sammāsambuddho vijjācaraṇasampanno sugato lokavidū anuttaro purisadammasārathi satthā devamanussānaṃ buddho bhagavāti. Svākkhāto bhagavatā dhammo sandiṭṭhiko akāliko ehipassiko opanayiko paccattaṃ veditabbo viññūhīti. Supaṭipanno bhagavato sāvakasaṅgho, ujupaṭipanno bhagavato sāvakasaṅgho, ñāyapaṭipanno bhagavato sāvakasaṅgho, sāmīcipaṭipanno bhagavato sāvakasaṅgho, yadidaṃ cattāri purisayugāni aṭṭha purisapuggalā, esa bhagavato sāvakasaṅgho, āhuneyyo pāhuneyyo dakkhiṇeyyo añjalikaraṇīyo anuttaraṃ puññakkhettaṃ lokassāti. Jayanto bodhiyā mūle sakyānaṃ nandivaḍḍhano, evaṃ tvaṃ vijayo hohi jayassu jayamaṅgale aparājitapallaṅke sīse paṭhavipokkhare abhiseke sabbabuddhānaṃ agge padakkhiṇā padakkhiṇāni katvāna labhantatthe padakkhiṇe. Sabbītiyo vivajjantu sabbarogo vinassatu mā te bhavatvantarāyo sukhī dīghāyuko bhava. Abhivādanasīlissa niccaṃ vuḍḍhāpacāyino cattāro dhammā vaḍḍhanti āyu vaṇṇo sukhaṃ balaṃ. เอาแล้วศรัทธาญาติโยมตังหลาย ตุ๊ลุงก็ปิ้นเกล้าปิ้นโหนำสวดมนต์ไปปิ้นตี้เรียบร้อย ก็ขอคุณพระติ๊ดไตรรัตนผ่านแผ้วตังพระแก้วเจ้าตังสามประก๋าน จุ่งได้ดลบันดาลมาปกป้องคุ้มครองฮักษา วัดวาอารามตังข่วงแก้วตังสาม ตลอดเถิงตังครูบาอาจ๋ารย์พระสงฆ์องค์สามเณรเจ้า อยู่กับวัดกับวาเนาะ ได้สืบทอดพระศาสนา อยู่ก้ำจูปูจาวรปุทธศาสนา สืบทอดพระศาสนากั๋นไปปิ้นโฉงปิ้นโฉง ได้มาปิ้นเนื้อนาบุญศรัทธาได้สักการะ ปูจากราบไหว้เนาะ นะ งอกงามไพบูลย์ในพระศาสนา ป้อออกแม่ออกศรัทธาก็เหมือนกั๋น ได้ขอหื้อมีสุขภาพพลานามัยสมบูรณ์แข็งแรง กิ๋นข้าวลำกิ๋นน้ำลงเน้อ นะ แล้วก็ขอส่งกระแส จิต หรือว่าอธิษฐานใจ๋ ส่งก๋ำลังใจ๋ไปหาอี่ป้ออี่แม่ตี้เดินเหินไปไหนมาไหนบ่ได้ ติดต่างติดเต้ง ก็เอาวิทยุปิ้นกู้ปิ้นกีมไปเน้อลุงเน้อ ฟังน้ำฟังธรรมไป มันจะมีคืนฮุ่งวันค่ำ นะ ก็ฟังกั๋นไป ลูกหลานตานเต้าจะขับรถขับลาออกคุ้มออกโฮ ไป ก็หื้อมีสติก่อนสตาร์ทรถ มันหนักเนาะ น้ำต๋าหนตาง เพราะรถเนี่ยอย่างบี้บินน่ะนะ ระวังตึงหางเฮาตึงหางเปิ้นนะ ขอไปสู่จุดหมายปลายตางโดยสวัสดิภาพโดยปลอดภัยนะ เอา ต่อไปจะเอิ้นเอ่ยไปตังสถานีวิทยุตี้เปิ้นมีบุญต่อโสตประสาทหูเฮาเจ้าข้าตังหลาย ฟังซึ่งจ้องเถิงบ้านเนาะ ตั้งแต่ช่วงเวลาตี 3 ถึง 5 โมง ก็ขอขอบคุณสถานีวิทยุคลื่นพระพุทธศาสนาการศึกษาและวัฒนธรรมนะ ของวัดฝายหิน ตำบลสุเตป อำเภอเมืองเชียงใหม่ FM 104.50 เมกะเฮิรตซ์ โดยเมตตาบารมีธรรมอาจารย์ท่านพระครูสมุห์วิสุวัฒน์ วรกิจโจ ท่านอาจารย์พระครูก็ลิงก์สัญญาณไปแล้วนะ องคาโลงในเมืองก็ฟังกันอย่างชัดเจนเนาะ ขอบคุณสถานีวิทยุคณะสงฆ์อำเภอฝาง ตั้งอยู่ที่วัดพระบาทอุดม น้ำบ่อซาววา สำนักวิปัสสนา FM 100.25 เมกะเฮิรตซ์ โดยเมตตาบารมีธรรมหลวงป้อท่านพระครูสุจิตานุรักษ์ หลวงป้อใหญ่เจ้า คณะอำเภอฝาง ขอบคุณตุ๊ปี้เจริญ โชติธรรมโม ตุ๊ปี้อมรเทพ อุปสันโต ตุ๊ปี้โจเนาะ พี่น้องเมืองฝาง แม่อาย ไชยปราการ ฟังชัดเจนดี ขอบคุณสถานีวิทยุแดนดินถิ่นล้านนา ตั้งอยู่ที่บ้านโฮงโง ตำบลน้ำบ่อหลวง อำเภอสันป่าตอง นะ FM 103.50 เมกะเฮิรตซ์ โดยคุณรุจิ สมบัติเงาคำนะ ขอบคุณสถานีวิทยุคลื่นธรรมะของชุมชนวัดห้วยตองสัก ตำบลข่วงเปา จอมตอง FM 98.75 เมกะเฮิรตซ์ โดยเมตตาธรรมอาจารย์พระครูวาปีวรมณิต ท่านพระอาจารย์ชวลิต ชย วังโส โซนใต้สายใต้ก็ฟังตั้งแต่เพลงมาแล้วเนาะ ขอบคุณสถานีวิทยุมนต์เสียงธรรมจากอำเภอแม่แจ่ม วัดบุปผาราม FM 106.25 เมกะเฮิรตซ์เนาะ โดยเมตตาธรรมหลวงป้อพระครูมงคลวิสิทธิ์ เจ้าคณะอำเภอแม่แจ่ม ขอบคุณท่านพระปลัดตึง สองอุทัยเด้อเน้อ ขอบคุณสถานีวิทยุเน็กเนวเรดิโอ FM 96.75 เมกะเฮิรตซ์ ตั้งอยู่ที่บ้านจ๋ง ตำบลทุ่งกว๋าว ห้างหุ้นส่วนจำกัดอนุสรณ์เรดิโอ อำเภอเมืองปาน จังหวัดลำปางเน้อ ขอบคุณสถานีวิทยุชุมชนคนเหนือเขื่อน ตั้งอยู่ที่บ้านดงดำ อำเภอฮอด จังหวัดเชียงใหม่ FM 90.75 เมกะเฮิรตซ์เน้อ ขอบคุณสถานีวิทยุเพื่อการศึกษาและพัฒนาอาชีพ R Radio Network FM 103.00 เมกะเฮิรตซ์ อำเภอเมือง จังหวัดลำปาง โดยคุณอนุพงษ์ ตาจินะ และขอบคุณสถานีวิทยุ R Radio Network FM 99.50 เมกะเฮิรตซ์ วิทยาลัยเทคโนโลยีเพื่อการจัดการ ก ฟผ. แม่เมาะ ลำปาง ขอบคุณสถานีน่านฟ้าเรดิโอ FM 100.25 เมกะเฮิรตซ์นะ อันนี้เป็นเจ้าของสถานีเนอะ ศรัทธาญาติโยมตังหลาย ตี้เปิ้นลิงก์สัญญาณนะ ฮับรายการธรรมะช่วงเวลาตั้งแต่ตี 3 เนาะ ถึง 7 โมงพู้นเลยนะ ศรัทธาญาติโยมตังหลาย แต่บางสถานีก็ตึกหกโมงก็มีนะ ก็ต้องขอขอบคุณทางเจ้าของสถานีทุกท่านนะ บ่ว่าจะเป็นเจ้าของสถานีที่เปิ้นลิงก์สัญญาณ พระคุณเจ้าก็ดี ศรัทธาฆราวาสญาติโยมก็ดีเนาะ ท่านกดลิงก์ กดออนไลน์ หรือว่ากด เกาะเกี่ยวสัญญาณเมื่อใดก็ได้บุญเมื่อนั้นน่ะ คนเปิ้นฟังกันหลวงหลาย ต้องขอเจริญปอนขอบคุณมา ณ โอกาสตี้นี้ตวยเนาะ ศรัทธาญาติโยมมาปะกั๋นวันนี้ก็ตรงกับวันนี้เป๋นวันศุกร์เนาะ ศุกร์เอาเหล้า เสาร์เอาหน่วย วันศุกร์ตี้ 24 แล้วกั๋นเนี่ยนะ วันนี้นะ 24 นะ วันนี้วันตี้ 24 กุมภาพันธ์นะ เดือนกุมภานี่มีอยู่ 28 วันเนาะ 4 ปี๋ไหนมันจะมาครบรอบ 28 เดือนเนี่ยนะ อย่างเดือนอันเนี้ย เดือนอธิกมาสอะเนาะ เดือน 12 เดือนเนี่ย เปิ้นก็ว่าเอาแบบโอลิมปิกเนี่ยว่ะ 4 ปี๋นี่จะมีเตื้อเนี่ยนะ อย่างก่อนนี่เปิ้นว่าวัดวังสะแกงนี่เอาอย่างโอลิมปิกอีหรอ วังสะแกงนี่นะ อำเภอเวียงหนองล่องอะ 4 ปี๋เนี่ยเปิ้นจะจัดงานเตื้อเนี่ยเนาะ อ้าว ก็ศรัทธาญาติโยมวันนี้ก็เป๋นวันศุกร์ วันพูกนี้ก็จะเป๋นวันเสาร์ จะมีกิจกรรมยกวัดมาบ้าน นะ เฮาจะได้โทนกำต่างๆ กำโอกาสอาราธนาต่างๆ ฮับศีลฮับปอนเนี่ยกะนะ วันพูกนี้เป๋นวันเสาร์ เฮาก็สมมุติว่าเฮาไปวัดไปวากั๋นเนาะ แล้ววันนี้ตุ๊ลุงก็จะได้น้อมนำเอาพระธรรมเทศนาแบบธรรมบรรยาย แล้วก็ช่วงที่สองนี่ก็จะมีคติธรรม และจะเล่านิทานธรรมนะ นิทานเรื่องหยังตุ๊ นิทานเรื่องแม่ไก่ฟังธรรม นี่ แม่ไก่เปิ้นฟังธรรม ทำหื้อได้เกิดมา 12 จาติ โหลนึงปอดี จะเป๋นจะใด ช่วงที่สองก็ฟังกั๋นนะ เอาละ วันนี้นะ จะได้เอาน้ำธรรมคำสอนขององค์พระสัมมาสัมพุทธเจ้ามาเตสนาธรรม เป๋นมรดก เป๋นอันธรรมบรรยายเนอะ คดีโลก คดีธรรมกับความตาย อันนี้เป๋นธรรมบรรยายหลวงเนอะ มันเป๋นจะใดก็ลองฟัง ยาวอาละเหมือนกั๋นเนอะ ก็เป๋นน้ำธรรมคำสอน เนาะ เป๋นพระธรรมเทศนาแบบบรรยาย ปฏิภาณโวหารกำเมิง เตสได้ทุกงานนะ มีสาระน่าฟัง อันนี้ ศรัทธาธิคุณนะ เปิ้นเล็บเลย ผูกละ 20 บาท ก็เป๋นธรรมตังหังตุ๊อุ่ยครับว่านะ หังตุ๊ปี้สมเพชรเขาเนี่ย ปู๊นวัดแม่โป่ง วัดป่าไผ่บ่อทอง เปิ้นมอบหมายถวายมา ก็จะได้เอามาขยายให้ศรัทธาได้ฟังกั๋น ก็เกยเตสมาแล้วหลายเตื้อนะ แต่มันไก๋มันเมินละนะ ลืมไปกำนึ่งเนาะ ปัดฝุ่น ปัดฝุ่น อ้าว ฟังน้ำฟังธรรมกั๋นเนอะ ศรัทธาญาติโยมตังหลาย จะตั้งนะโม สามจบก่อนเนอะ นะ หลวงเขาก็ฟังไปก็หลับไปนะ ฟังไปก็ซึ้งในธรรมกาอย่างใดกานะ แม้แต่ข้างข่าว หมู่กำแต่เปิ้นฟังมันจับอกใจก็เลยได้ฟังธรรมกั๋น เอาตั้งนะโมก่อน นะโมตัสสะ ภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะ ภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะ ภะคะวะโต อะระหะโต สัมมา สัมพุทธัสสะ นัตถิ โมหะสะมัง ชาลังติ ณ โอกาสบัดนี้ ต๋นตั๋วแห่งตุ๊ลุงก็จะได้น้อมนำเอาธรรมะขององค์พระสัมมาสัมพุทธเจ้า มาจี้แจงแสดง จี้แจงหื้อแก่มวลบรรดา ตายกตายิกาตังหลาย ตึงญิงตึงจาย ใหญ่น้อยจายญิง นำมา อันนะอามานั่ง หรือว่านอนฟังกั๋นอยู่ตังบ้านตังจอง เปื้อจะได้รอรับฟังพระสัทธรรมเตสนาเนอะ และจะได้เพิ่มพูนสติปัญญา เป๋นบ่อเกิดแห่งก๋านบุญกุศลนะ แล้วก็โดยเฉพาะก็อย่างยิ่งจาวพุทธทุกท่าน ต่างน้อมใจ๋ น้อมก๋ายวาจ๋าใจ๋ เปล่งวาจ๋า ไหว้ พระฮับศีล แล้วก็กราบลงสามครั้ง นึกอยู่ในใจ๋ว่า พุทโธ เม นาโถ ขอถึงซึ่งพระพุทธเจ้าเป๋นสรณะตี้ปึ้ง ธัมโม เม นาโถ ขอถึงซึ่งพระธรรมเป๋นสรณะตี้ปึ้ง สังโฆ เม นาโถ ขอถึงพระสงฆ์ซึ่งเป๋นตี้ปึ้ง บ่ว่าจะประกอบก๋านงานพิธีกรรมอันใด แต่หัวใจ๋ของก๋านทำบุญตี้แต๊จริงก็จะขาดเหียบ่ได้ก็คือ ก๋านนั้นมีพระธรรมเตสนา ได้นิมนต์พระสงฆ์องค์สังฆเจ้ามา เตสนานะ ตี้จะขาดวัตถุสิ่งของอย่างอื่นนี่บ่เป๋นหยัง แต่เฮาขาดธรรมบ่ได้นะเนาะ ฉะนั้นก๋านทำบุญกุศลทุกสิ่งทุกอย่างจะสมบูรณ์นะ และก็เกิดผละอานิสงส์แต๊จริงนั้นก็คือก๋านฟังน้ำฟังธรรม สุสสูสัง ละภะเต ปัญญัง พระธรรมเตสนาธรรม น้ำธรรมกำสอนขององค์พระสัมมาสัมพุทธเจ้า เป๋นสิ่งเคารพบูชาอย่างสูงสุดนะ แม้แต่พระพุทธเจ้าของเฮานี่ก็ยังเคารพซึ่งพระธรรมนะ คนเฮานี่ก็เกิด นะ ก็เคารพกราบไหว้ เป๋นตั๋วแตนพระพุทธเจ้า แม้แต่ว่าเปิ้นจะปรินิพพานไปแล้วก็ต๋ามนะ สัทธัมโม คะรุกาตัพโพ ควรเคารพพระสัทธรรมนะ การฟังเทศน์ฟังธรรม ศรัทธาเอ้ย ก็แล้วว่าตุ๊เจ้าตุ๊ลุงทาตั้งนะโมละ นะโม ตัสสะ โธ่ โอ้โห ดักปิ้งเย็นวอยเนี่ย ก็ได้สุรานามาเฮนี่เอาแล้ว เริ่มอู้ มันมีเป็นตี้นะ บ้านเฮาแต่มีเนาะ ตี้อื่นปุ๊บ อ้าว มนุษย์ปุถุชน คนสามัญชน คนธรรมดา คนเฮาเนี่ยนะ พระพุทธเจ้าเปิ้นตรัสไว้ว่า สัตตวโลก ว่าเป็นสัตตวโลกนะ ก็คือผู้เกี่ยวข้องติดอยู่ในโลกสงสารแห่งวัฏฏะว่านะ แห่งวัฏฏะสงสาร เหมือนฝูงนกที่มันติดอยู่ข่ายของนายพรานดักไว้นะ หาตางออกบ่ได้นะ เฮาหาตางออกบ่ได้ ติดตาข่ายเนาะ เมื่อเปรียบเหมือนคนเฮาที่ถูกกิเลสยึดไว้นะ ยึดไว้ อวิชชาความบ่ฮู้ ความบ่ฮู้มืดมิดปิดบังปัญญาไว้นะ ก็ได้แก่โลภะ โทสะ โมหะนี่เด้อ การฟังเทศน์ฟังธรรม บ่ใจ้เป๋นเพลง เป๋นพิธี อย่างที่เฮาเข้าใจ๋กันนะ โดยเฉพาะก็นิมนต์สาธุเจ้ามาเทศน์เทศนาในงานศพ ส่วนมากคนที่มาร่วมงาน ตึงหนุ่ม ตึงสาว ตึงเฒ่า ตึงแก่ ก็บ่ใค่ฟัง บ่ใค่มีสมาธิ ความตั้งใจ๋ฟัง ความฉันทะพอใจ๋ มีน้อย มีน้อยมากว่า จะเก็บเอาธรรมะแก่นสาร สาระแก่นสารในเรื่องเนื้อหาเนาะ ข้อคิดคติธรรมที่ตุ๊เจ้านำมาเทศน์เทศนา มาพิจารณา พินิจพิจารณา ก็มีน้อย เมื่อเป๋นเช่นนี้ ความเข้าใจ๋ ในน้ำธรรมคำสอน จึงบ่ลึกซึ้ง เนี่ย เปิ้นว่านะ ฟังธรรมมหาวิบากร้อยครั้งพันครั้ง บางคนก็ยังบ่สะดุ้ง บ่กั๋วนะ บ่กั๋วบาป ว่านะ คำว่ากุศลนั้นก็จึงเลือนลางไปนะ บุญกุศล เป๋นกำติด ปากของจาวปุทธเฮา ทำบุญทำกุศลเว้ย เอ้ยนะ บุญเป๋นจื่อของความสุขกายสบายใจ๋เนอะลุงเนอะ บุญนี่นะ กุศลนั้นก็หมายถึงความฉลาด ฮู้บาป ฮู้บุญคุณโทษ ฮู้ตางเสื่อมตางเจริญ จึงอู้ได้ว่าฟังเป๋นประเพ ณีนะ เป๋นประเพณี เป๋นพิธีเต้าอั้น อย่างมากฟังเอาเสียง ได้ยินนะ เสียงจะได้ยิน ตี้กำอู้กั๋นมาบ่อยๆ ก็ว่า โอ้ ตุ๊เจ้านี่เปิ้นเทศน์ม่วนแต๊ เอ้ยนะ ฟังเปิ้นเทศน์อย่างน้ำไหลอ่ะ เอ้ยนะ น้อยครั้งแต๊จะได้ยินกำว่า โอ้ ธรรมะเรื่องนี้นะ สอนจิตสอนใจ๋ สอนดี มีคติและก็สาระแก่นสารดีเป๋นพิเศษเลยนะ ฟังแล้วปวดตัวซึ้งในรสพระธรรม ฟังแล้วเกิดสติปัญญา แต่ส่วนมากนี่บ่ได้ศึกษาอบรมนะ ญาติโยมทั้งหลาย การสดับรับฟัง มานัก ก็จะจ้วยนะ เพราะว่าจะเข้าใจ๋เลิ๊กในลักษณะ ส่วนดังกล่าวเนี่ยนะ การทำบุญ เทศน์ในงานศพนะ เทศน์ในงานศพก็มักจะโยนหื้อกับไผ โยนหื้อไผ โยนหื้อกับศพเปิ้นว่านะ ตี้เปิ้นต๋ายอยู่ในหีบในก๋อมในหล้องว่า เจ้นว่าไปเคาะปะ ไปเคาะหีบ เปิ้นว่าไปต่อย ไปต่อยอันหล้องต่อยก๋อมนะ ตุ๊เจ้ามาแล้วเนาะ ต่อยต่อย มึงขาม เมื่อไม่บอกหื้อป้อมึงเอาเหรอ เนี่ย ตุ๊เจ้ามาแล้ว มาฟังธรรมหน่อย หลานข้ามออกไปนะ ก๊ก ก๊ก ป้อ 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 ตุ๊เจ้า มาแล้วเด้อ ลุกมาฟังธรรมเด้อ กันป้อมันว่า มันจะหนีก่อน มันจะหกก่อนมันเนาะ อันนี้มันเป็นพิธีกรรมเนี่ยว่ะ ตางเฮาแต๊มีเนาะ ไปต่อยก๋อมต่อยหล้อง แต่ว่าคุกเข่าไปยองบนก๋อมนี่มีนะฮะ เนาะ ไปต่อยนะ อันป้อ ป้อ มาฮับศีลฟังธรรมเด้อ อีนะ เอ่ยจื้อคนต๋ายตวยนะ หันมาบ่น้อยว่าเหตุการณ์อย่างนี้น่าคิดนะ พุทธะแปลว่าผู้ฮู้ ผู้ตื่น ผู้เบิกบานนะ ตี้ถูกแต๊นั้นก็ คนเฮา เป็นผู้ที่ดิ้นที่โต้งได้นี่แหละ นะ มีจิตมีวิญญาณนี่แหละ ควรที่จะฟัง ควรที่จะฟังต่างหากเนอะ ก็คนที่เปิ้นตายไปแล้ว แม่หลวงเอ้ย บ่ฮู้สึก มันก็คือว่าไร้วิญญาณน่ะ ดุจท่อนไม้ อย่างเปิ้นว่านะ ดุจท่อนไม้ เอาไฟจิ เอาไฟเผา เอาไหม้ มันก็บ่ฮ้อน โอดฮ้อน โอยฮ้อน เอ้ ยนะ มันก็บ่ฮ้อน บ่ฮ้องโหยโหนน่ะ บุญกุศลที่เขาได้กระทำฮับ เปิ้นว่าได้ฮับ หรือว่าได้ฮับดีหรือชั่ว ตุ๊กข์หรือว่าสุข อยู่ที่กฎแห่งกรรม ที่เขาได้กระทำไว้ในเมื่ออยู่เมืองชีวิต ยามเมื่อชีวิตอยู่ในเมืองคนเฮา นะ เบื้องหลังเพียงแต่การทำบุญ ญาติพี่น้องเบื้องหลังเนี่ยทำบุญเปื้ออุทิศเพิ่มพูนหนุนส่งหื้อนะ ด้วยความฮัก ความห่วงใยอาลัย เปื้อผ่อนคลายกังวล จะได้เบาบางใจ จะได้เบาใจ หา ยโศกหายเศร้า แล้วก็ทำตามจารีตฮีตฮอยประเพณีของจาวปุทธสืบกันมาตวย ณ ลำดับต่อนี้ไปว่านะ จะได้นำเอาปริศนาธรรมเด้อ นำเอาปริศนาธรรมในตางพุทธศาสนา อันเกี่ยวเนื่องกับคนตาย โดยเฉพาะหมู่เฮาจาวปุทธล้านนานี่นะ จาวล้านนานี่เกยฮู้เกยหันมาแต่โบราณ เมื่อมีการตาย เมื่อมีคนตายเกิดขึ้น หรือว่ายังบ่ตายเตื้อเนาะ ขั้นโคม่านี่นะ คนเฒ่าคนแก่ก็จะรีบนำเอาดอกไม้ไปใส่มือคนป่วยว่านะ ประนมมือแฮเน่อ แล้วก็สอนดังๆว่า พุทโธ ธัมโม สังโฆ เน่อ อีนะ เปื้อระลึกนึกถึงพระพุทธ พระธรรม พระสงฆ์ อีนะ นึกถึงพระพุทธ พระธรรม พระสงฆ์ ตางโลก ถือว่า นำเอาดอกไม้ธูปเทียนนี่นะ ไปไหว้พระธาตุเกศแก้วจุฬามณี บนสวงสวรรค์จั้นตาวติงสาปู้นเน่อ นี่นะ ส่วนเปิ้นว่าเปรียบเทียบกับคดีธรรมนะ ตางธรรมเปิ้นถือว่า เตือนคนเป็นตี้ยังบ่ตายเตื้อ นี่ หื้อฮีบขวนขวายทำบุญปูจา พระ จะรีบจำศีลภาวนานะ จะได้เข้าวัดเข้าวา จำศีลภาวนา ก็ทำเสียยังบ่ตาย นี่ มาถึงจะได้อันธรรม เรียกว่าบอกตางสวรรค์ บอกตางสวรรค์ นี่ อันนี้นะ แล้วก็ สุมาเนอะ อาบน้ำศพนี่ลอ เอาน้ำหอมมาอาบศพอะ เปิ้นว่านะ อันนี้เปิ้นเปรียบเทียบนะ เอาน้ำหอมมาอาบศพ แล้วก็ตางคดีโลก ตางโลกเนาะ ไม่ใช่คดี ตางโลกเปิ้นถือว่า อาบเหื่ออาบไคล บ่หื้อมีมละมลทินหยังนะ หื้อหมดใสไวยะอีกอะ และตางคดีธรรมเปิ้นบอกว่า สอนหื้อฮู้ว่า คนอาบน้ำธรรมคำสอน นี่ คือศีล สมาธิ ปัญญา จำละล้างกาย กายวาจาใจหื้อใสสะอาด หวีผมลอ นี่ เปิ้นหวีเผ้าผมหมดนะ หวีผม ก็หวีไปตางหน้ากึ่งหนึ่ง หวีไปตางหลังกึ่งหนึ่ง นี่ ตางโลกเปิ้นถือว่าหวีคนตายกึ่งหนึ่ง หวีคนเป็นกึ่งหนึ่ง นะ แล้วก็หวีนะก็คือหักเอ้ย หักแล้วก็เอาขว้างเอาทิ้งไป ตางคดีธรรมเปิ้นบอก เปิ้นหื้อฮู้ว่าเกิดกับตายเป็นของคู่กันนี่ว่า หลีกหนีบ่พ้น นี่ ต่อไปนุ่งผ้าเนาะ นุ่งผ้าศพนี่เหรอ เอาชายเงินผ้านั้นไปข้างหน้าและก็ข้างหลัง ตางโลกเปิ้นถือว่านุ่งของคนตายกึ่งหนึ่ง แล้วก็ของคนเป็นกึ่งหนึ่ง นี่ แล้วห่อผ้าขาวเหรอ ตางธรรมะ หื้อมีสุจริต สุจริตกายวาจาใจ นี่ เจ้า เปิ้นว่าขาวบริสุทธิ์เหมือนกับผ้าขาวนั้น เอาเงินคำมา เอาเงินทองมาใส่ปาก นี่ เอามาใส่ปากคนตาย ตางคดีโลก สมมุติว่าเอาเป๋นก่ารถเดินตางไปตางสวรรค์ โอ้ เปิ้นว่าจะได้ไปตางสวรรค์ ได้ขึ้นรถก็ได้เสียตังค์อยู่นะ เสียตังค์ก่ารถก่าโดยสาร ได้ขึ้นไปตางสวรรค์นะ กันมันนักนะหลวงเนอะ เขาเอาไว้ เอามาหลายๆ พ่อเอ้ย แม่เอ้ย สตางค์มีนี่หมื่นปลาย ได้เอาไว้กำไว้เดี๋ยวที่มือ แม่เอาสตางค์หมื่นปลายอะ บ่าอ้ายเก๊าเขาอีหล้าเขาเนี่ย ฮอมกันคน 2,000 3,000 รวมได้หมื่นปลายอะ เอาไปใส่แม่ กับแม่กำไว้มั่นๆ เน่อเนาะ กันมันเกิดมันข้างที่ไหนก็จ่ายไปเน่อแม่เน่อ กันไปเก็บเปิ้นหยังก็จ่าย เผื่อได้เอาไปจ่ายในโลกหน้าเนี่ยนะ เผื่อว่าอีแม่จิตออกหลัง งอบแงบไปกำเดียว โอ้ ตึงฟ้าวควัดออกมาจะโวยอ่ะ กั๋วเปิ้นเอาไปแต๊กะ เอาหื้ออีหล้า มึงเอาไป เอาบ่าอ้ายเก๊า มึงเอาไปเนี่ย คำบริสุทธิ์นะ เปิ้นเปรียบเหมือนเอาเงินไปใส่ปากคนที่ตายแล้ว ตางคดีโลก เปิ้นสมมติว่าเอาเป๋นก่าเดินตาง ก่ารถเดินตางไปตางสวรรค์ ดู ไปตางสวรรค์นี่ได้เก็บตังค์อยู่นะ ไปตางหม้อฮกท่าบ่ได้เก็บ เปิ้นจะลากไป คดีธรรมเนี่ย ตางธรรมเปิ้นว่ากับสอนหื้อใจ๊เงิน หื้อมีประโยชน์ว่าหั้นโลย ใจ๊มีประโยชน์เนอะ แบ่งกิน แบ่งใจ๊ แบ่งตาน เป๋นกำไฮเป๋นทุน ทำบุญสุนตานไป อย่าไปตระหนี่ จะไปขี้จิ๊นะหลวงเนอะ คนขี้จิ๊ ไผตึงบ่ถามหา ถ้าว่าคนมีเมตตาอี้น่ะ ไปไหนตึงบ่กั้น มีเงินทองแล้วบ่ใจ๊บ่สอย กองเต้าม่อนดอย ไผก็บ่อวดบ่อ้าง ก็เอาจ่ายใจ๊ไปกินไปตานไปนะหลวงเนอะนะ ถ้าว่ามีเงินมีคำ เฮาเก็บงำไว้ บ่แจกลูกแจกหลาน ทำบุญสุนตานนะ เป๋นก้อนหินน่ะ เป๋นก้อนอิฐก้อนหยังเต้าๆ บ่มีก่าแล้วนะ จ่ายไป เฮาจ่ายเงินไป เฮาก็ได้ใจเขามา นี่ หมายความว่าหื้อ ก็เอาสตางค์หื้อลูกหื้อหลานไปอ่ะ เขาก็บ่ล้ำลืมเฮาก้า คอนมีเห็ดนี่เนาะ มันก็จะมาเป้ามาแล้ว มันก็คือได้ใจเขานะ ครับ วันนี้แกงเห็ดอ่ะ เอาไปหื้อแม่เนาะ เอาหื้ออุ้ยไป เอาหื้อแม่หลวงไปอ่ะ แล้วก็แบ่งแกงมาเองอ่ะนะ ไปขี้จิ๊หลวงเนอะ ตายไปสลึงหนึ่งเอาไปตวยบ่ได้ นี่ แต๊กะเนาะ สตางค์นี่เงินคำกำแก้วเนี่ย ตายไปแล้วก็เอาไปตวยบ่ได้สักอย่าง มีเงินทองเข้าของสัมปัตติ เงินไฮ่นาป่าตาง นักปานใดก็ตามนะ ทรัพย์สินศฤงคารตังหลายก็เอาไปตวยบ่ได้ เอาไปก็ไปคนเดียว ละไว้หื้อลูกหื้อหลานนะหลวงเนอะ ละไว้หื้อลูกหลานตานเต้า มีเงินทองของใช้ไร่นามาก ตายแล้วจากทิ้งไว้ให้ลูกหลาน เป็นสมบัติครั้งหนึ่งซึ่งไม่นาน ครั้นวายปราณขนไปไม่ได้เลย ใผจะเอาหยังไปได้ นอกจากขาวกับดำ บาปกับบุญเต้าอั้นน่ะนะ ศรัทธาเนาะ หมู่ปี้หมู่น้องทะเลาะวิวาทกัน แย่งชิงกันน่ะนะ เอาไว้ นะ ถึงว่าคนตายไปก็มี ตายไปแล้ว เขา บางทีนี่ พ่อตายแม่ตายเนาะ มรดกตกทอด มันแบ่งปันมาบ่ลงตัว ฟ้องร้องก็มีนะ เรื่องทรัพย์มรดกตกทอดเนี่ยหลวง ฟ้องร้องก็มีนะ โธ่ ทนายได้สตางค์จะหลายอ่ะ โอ้ สุมาเด้อ แล้วก็แหมกำหนึ่ง เปิ้นมัดศพนี่เหรอซะนะ มัดศพนี่สามตี้กันเนอะนะ เปิ้นใจ๊เจิกสามเปลาะ นี่มันหมายความว่าสามเปลาะนี่นะ มัดมือ มัดคอ มัดเท้า อี้ว่านะ ตางคดีโลกเปิ้นถือว่า มัดบ่หื้อศพนี่ไค่ปองแตก อี้นะ ตางคดีธรรมเปิ้นหมายความว่า ปุตตังคีเว หมายความว่าฮักลูกเหมือนเจิกผูกคอ เนี่ย ธนังปาเท ฮักสมบัติเข้าของเงินคำต่างๆ เนี่ย เหมือนเจิกผูกเท้าผูกตี๋นเนี่ยนะ เหมือนปอกซุบตี๋น ภรรยาหัตเถ ฮักภรรยาเหมือนกับเจิกผูกมือ มัดมือ เรียกว่าตัณหาสามเหง้า ทำละ ตัณหาสามคือเจิกสามเส้น มามัดไว้บ่หื้อดิ้นรนอยู่ในวัฏสงสาร อยู่ในวัฏสงสารนะหลวงเนอะ การปูจาหีบ แปลว่าปูฟากเนี่ย ปูฟากหีบศพนี่เหรอ ไม้เจ็ดซีก สับฟันหื้อเป๋นฮู คดีโลกถือว่าหื้อเปลวไฟมันลอดขึ้นสะดวก อี้ว่านะ มันไหม้ง่าย อี้กะนะ คดีธรรมเปิ้นสอนหื้อเดินตาง เดินตามตางอันวิสุทธิมรรคเจ็ดประการ เดินตางถึงโดยวิสุทธิมรรคเจ็ดประการ ก่ายบันไดสามขั้นเหรอ เอาไม้หรือว่าก้านกล้วย ได้แล้วเนาะ ก็ได้ เอาก้านกล้วยก็ได้นะ คดีโลกถือว่าผีขึ้นง่ายลงง่ายว่ะ เนี่ย สามขั้นนี่นะ ผีขึ้นง่ายลงง่ายหลวง แล้วก็ไปไหว้นะ ไปไหว้พระธาตุเกศแก้วจุฬามณีบนสรวงสวรรค์ว่ะนะ อันนี้นะ ตางโลกนะ ตางธรรมเหรอ ตางธรรมเปิ้นหมายถึงภพสามครับ กามภพ รูปภพ อรูปภพ นี่ อันสัตว์โลกเวียนว่าย วนเวียนอยู่ในวัฏสงสาร นี่ ตั้งศพเหรอ ตั้งศพหื้อบิ่นโหไปตางวันตก เนี่ย ทิศตางวันตกนะ ตางคดีโลกถือว่านอนอย่างผี เนี่ย ตางคดีธรรมเปิ้นหื้อพิจารณาความเกิดแก่เจ็บตายเนอะ เกิดขึ้นตั้งอยู่และดับไปน่ะนะ เหมือนกับพระอาทิตย์เคลื่อนคล้อย เปิ้นว่าเหมือนกับพระอาทิตย์ตะวันนี่นะ มันค่อยเคลื่อนเลื่อนลับมืดไปฉันนั้น นี่ แล้วก็จิไฟจิโกมไว้ป๋ายเตียงศพหรือก็ดี หรือว่าตางโหศพก็ดี คดีโลกเปิ้นถือว่าตามไว้แตนธาตุ แตนไฟธาตุทั้งสี่อะ แตนธาตุไฟผู้ตาย หรือว่ากั๋วผีน่ะ ตามกั๋วไว้ กั๋วผี หื้อมันแจ้งไว้กะเนาะ คดีธรรมเปิ้นสอนหื้อฮู้ว่าคนเฮาเนี่ยเป๋น หื้อคนเฮาสำนึกโต สำนึกโตมันหยัง สำนึกโตอยู่ว่าหื้อสว่าง ว่างไปสว่าง คือหมายความว่าหื้อมีศีล มีธรรม จะไปมืดมามืดเน้อ หื้อไปแจ้งมาแจ้ง ไปสว่างมาสว่าง เหมือนกับไฟนะ ถ้าไฟดับเหรอ เมื่อว่าเปิ้นสวดมนต์เสร็จแล้วจุดไฟขึ้นใหม่ คดีโลกเปิ้นบอกว่า ถือว่าดับเหมือนเสนียดจังไร เนี่ย ดับเสนียดจังไร คดีธรรมเปิ้นสอนหื้อฮู้สำนึกถึงความดับไฟก็คือตายนะ ดับไฟคือตาย ดับไฟคือเกิด นี่นะ อาจจะได้พิจารณาถึงความ บ่หมั้นบ่เตี้ยงแห่งสังขารธรรมเนี่ย สังขารของเฮานี่มันบ่หมั้นบ่เตี้ยงแต๊ๆ ศรัทธา บางคนนี่ล้มหมอนนอนเสื่อมาเป๋นแรมเดือนแรมปี๋ จะหายก็บ่หาย จะลุกก็บ่ได้นะ แต่บางคนนี่เตียวดุ่มๆ นะ ศรัทธา บ่มีโรคภัยไข้เจ็บ โฮงยาบ่เกยไปอะตุ๊ บทว่าถึงว่าจะไปก็กำเดียวนะ ศรัทธา อันนี้เป๋นบุญเปิ้นเนาะ บ่ได้ล้มหมอนนอนเสื่อ ไปง่ายอี้นะ โอ้ ว่าก็ยังหันนี่ บทเยียะก๋านยังฟ้าผ่าอี้นะ โอ้ย ไปง่าย บุญเปิ้นน่ะนะ เปิ้นไปง่าย บ่ได้ไปโฮงยุกโฮงยาอี้นะ แล้วเคาะหีบศพนี่เหรอ ก๊อกๆๆ นี่นะ เคาะกล้อมเนี่ย เปิ้นว่าต่อยกล้อม ตางคดีโลกถือว่าหื้อคนต๋ายมารับศีลฟังธรรมเน้อนะ ตางคดีธรรมเปิ้นสอนหื้อคนเป๋นเนี่ยนะ สอนหื้อคนเป๋นรีบทำบุญ แล้วก็ฟังเตศน์ฟังธรรมเสียเมื่อยังมีจีวิตอยู่ นี่ ต๋ายไปแล้วจะบ่มีโอกาสนะ บ่มีโอกาสได้ฟังแล้วอี้นะ เรียกว่า เพราะว่าเรียกบ่ขาน วานบ่ฮู้ เวลาต๋ายแล้วหื้อมื้อแล้วนี่นะ ฉะนั้น จงอย่าประมาทเนอะ สวดอภิธรรมเหรอ ตางโลกเปิ้นเข้าใจ๋ว่าสวดหื้อผีต๋ายว่ะ ก็เปิ้นไหว้ก็ไปเกิดไปเกิด โอ้ มึงเข้าไปไหว้หื้อนะ เปิ้นสวด เปิ้นไหว้ เปิ้นสวดหื้อศพปุ้นแน่ ก็ตุ๊เจ้าก็มีพัด ตุ๊เจ้าก็ไหว้นี่ ก็ตุ๊เจ้าสวดนี่ ก๋านไหว้นี่มันก็บ่เปิงอะนะ ก๋านมีพัดนะ ก๋านมีพัดเกิดแก่เจ็บต๋าย เปิ้นก็ไหว้ ลืมเอาพัดมานะ ตุ๊เจ้าก็สวดไปก็กุสะลา ธัมมา เปิ้นก็ไหว้ตวยเหรอเนาะ ตางโลกเข้าใจ๋ว่าสวดหื้อผีต๋ายแน่ แต่ตางธรรมน่ะเปิ้นถือว่าเป๋นประเพณีตี้พระพุทธเจ้าไปโปรดแสดงธรรมหื้อพระมารดา พระพุทธมารดา บน จั๊นสวรรค์จั๊นตาวติงสา แตนก่าน้ำนมปัจจัย สวดหื้อคนต๋ายฟังนะ สวดหื้อคนเป๋นฟัง เตื๋อนหื้อคนเป๋นอย่าลืมโตนะ แล้วก็เปิ้นปิ้นขั้นไดแล้ว พลิกบันได ปิ้นไป คดีโลกถือว่า หื้อผีจ๋ำบ้านโตเก่าบ่ได้ นี่ หื้อผีจ๋ำกะโตเก่าบ่ได้ บ้านใจ้ ขั้นไดบ่ใจ้อะ บ้านใจ้ ขั้นไดบ่ใจ้ คดีธรรมเปิ้นสอนหื้อว่า บ่หื้อยึดมั่นถือมั่นว่าของเฮา ตั๋วของเฮา ของของเฮา แต๊จริงบ่มั่นบ่เตี้ยงบ่แน่นอนนะ บ้านเกยอยู่ อู่เกยนอน หมอนเกยหนุน ก็จะต้องพลัดพรากจากกันไป จูงศพ แล้วก็นุ่งห่มผ้าขาวนะ นุ่งผ้าขาว คดีโลกถือว่ามีหน้ามีต๋าอี้ว่า คดีธรรมเปิ้นถือว่าหื้อลูกหลานบวชจูง หื้อป้อหื้อแม่เน้อ นี่นะ หื้อได้ป๊นจากน รก หื้อสอน หื้อมีศีล มีธรรม มีจิตใจ๋ขาวใสสะอาด นี่นะ แต่บ่าเดี๋ยวนี้ไปตางอย่างเลย เวลาอุ๊ย ป้อหลวงก็ดี แม่หลวงก็ดี ตายายเปิ้นต๋ายนะ จ้างลูกหลานบวชก็มีวะ จ้างจูงนะ จ้างบวชจูงนะ ละอ่อนมันใค่ได้สตางค์นี่มันก็บวชกั๋นเนาะ อันนี้ก็อานิสงส์ก็ได้กึ่งเดียวนะกาเนาะ บวชบ่ได้ด้วยจิตด้วยใจ๋นี่ ถ้าว่าบวชด้วยจิตด้วยใจ๋ก็ไปตางอย่างหนึ่งนะ อันนี้เปิ้นจ้างบวช อะละ เขียนบวชนะ ป้อหื้อ 100 อ่ะ บวช เวียนสามรอบเหรอ เวียนสามรอบ เปิ้นก็บอกว่าตางโลกถือว่าไปขอขมาศพเองอะเนาะ ขอขมาศพ แต่ตางธรรมเปิ้นหมายถึงกฎวัฏจักรหมุนเวียน กิเลสหมุนไปหากรรม กรรมหมุนไปหาวิบาก บ่มีสิ้นสุดว่ะ ล้างหน้าศพด้วยน้ำบ่าป๊าวนี่เหรอ ล้าง เอาน้ำบ่าป๊าวมาล้างหื้อใส สะอาดเหมือนน้ำบ่าป๊าวนะ ตางธรรมเปิ้นก็มีสุจริตธรรมว่ะ ตางธรรมเปิ้นหื้อสอนหื้อมีสุจริตธรรม ก๋ายวาจ๋าใจ๋หื้อใสสะอาด หว่านข้าว เปิ้นมีพระหว่านข้าวสารเปล่าวะ ก่อนนะ หว่านข้าวสารไปนำหน้าศพไปนะ ตางโลกเปิ้นถือว่า หื้อผีลงมาเก็บกิ๋นข้าว ตางโลกเลยนะ หื้อผีลงมาเก็บกิ๋นข้าว ข้าวสารบ่ได้กิ๋นนะ บ่ใจ้ไก่ลุเนาะ ตางธรรมก็คือว่า จะได้เบาลงนะ ตางธรรม แล้วหาม จำใจจบแล้ว หามศพจะได้เบาลงนะ แล้วก็มันจะมาลู่ กิ๋นน่ะ กิ๋นข้าวอี้วะ แล้วก็หามศพจะได้เบา เมื่อก่อนนี่เปิ้นหามโด สมัยเมื่อก่อนโบราณนะ เปิ้นใจ๊หามนะ จะมีล้อมีซางล้อนะ แล้วก็ตางธรรมเปิ้นสอนหื้อพิจารณาว่าข้าวสารนี่นะ คือแก่นของข้าว มันตึงบ่งอกบ่เงยแล้ว นะ คนเฮาเมื่อถึงแก่นคุณ เมื่อถึงแก่นคุณแล้วจะบ่เกิดแก่เจ็บต๋ายฉันใด ข้าวสารก็จะหว่านไปเถอะ มันตึงบ่มีกล้าบ่มีงอกขึ้นมาฉันนั้น เนี่ย ตุงสามหางนี่เหรอ ตุงนำหน้าศพนี่ก็หมายถึง หมายความว่าเป๋นจาวพุทธต้องมีแก้วตังสามนำตางไปวะนะ จะอยู่หรือว่าจะไปต้องมีพระรัตนตรัยนะ จ๋นตลอดจีวิตอี้นะเนาะ ฉะนั้นก็ขออำนาจคุณพระศรีรัตน โอ้ จะจบละ ฉะนั้นก็ขอคุณพระศรีรัตนตรัย พระแก้วเจ้าตังสามดวงเน้อนะ จงมาปกป้องคุ้มครองฮักษาบรรดาป้อออกแม่ออกศรัทธาสาธุชนตังหลายทุกท่าน ปราศจากทุกข์โศกโรคภัยไข้เจ็บนะ ได้อยู่ทำบุญก้ำจุนพุทธศาสนา ไปตลอดกาลนาน ดังตี้ตุ๊ลุงได้แสดงพระธรรมเทศนาเรื่องคดีโลกคดีธรรมมาก็ปอสมควรแก่กาลเวลา ก็ขอสมมุติยุติลงปลงไว้เปียงเต้าอี้ เอวังก็มีด้วยประการฉะนี้ สาธุ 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 นี่ ตี้จริงธรรมมันก็ปอไห่ปอดียาวอยู่เหมือนกั๋นนะ ตุ๊ลุงแหม่ไปผ่องอะกะนะ ก็จบลงไปพระธรรมเทศนาเนาะ นำธรรมคำสอนขององค์พระสัมมาสัมพุทธเจ้า ได้ฟังกันไป เอาปอนธรรมไว้กันนะโลมเนอะ เอาปอนธรรมพร้อมกันไปเลยวันนี้ ถ้าธรรมว่างเปล่า บ่มีเจ้าภาพ ยะถา วาริวะหา ปูรา ปะริปูเรนติ สาคะรัง เอวะเม วะ อิโต ทินนัง เปตานัง อุปะกัปปะติ อิจฉิตัง ปัตถิตัง ตุมหัง ขิปปะเมวะ สะมิชฌะตุ สัพเพ ปูเรนตุ สังกัปปา จันโท ปัณณะระโส ยะถา มะณิ โชติระโส ยะถา ภะวะ สัพพีติโย วิวัชชันตุ สัพพะโรโค วินัสสะตุ มา เต ภะวัตวันตะราโย สุขี ทีฆายุโก ภะวะ อะภิวาทะนะสีลิสสะ นิจจัง วุฑฒาปะจายิโน จัตตาโร ธัมมา วัฑฒันติ อายุ วัณโณ สุขัง พะลัง เอาแล้ว ได้ฟังน้ำฟังธรรมแล้วก็ฮับปอนกันไปปิ้นที่เรียบร้อย คดีโลกคดีธรรม นะ วันพูกตุ๊ลุงก็เซาะมาแถม วันพูกก็จะเอามรดกธรรมเตสน์ธรรมสาธโวจ้ะเนาะ เซาะผ่อก่อนนะ แล้วก็จะมีกิจกรรมเริ่มบุญนะ ยกวัดมาบ้านโทนกรรมโอกาสต่างๆ โดยนะ มาปูเจ เอามาฟังกันเนาะ ศรัทธาเนาะ บุญนะ ยกวัดมาบ้านเนอะ สมมุติว่าเฮาไป วัดวันศีลเนี่ยกะนะ เอาอกเอาใจอีป้อแม่ตี้มันได้ไปวัดมาแต่หึงอ่ะนะ ก่อนนี้แต้ๆ อ่ะ โตอีป้อเนี่ยเป็นคนโยงขันไหนนะ บ่เดี๋ยวมันไปบ่ได้ โกะกะนะโมอ่ำพิยัง ผู้ยกวัดมาบ้านเนาะ แต่ว่านี่ก็ต้องเจริญปอนขอบคุณเนาะ ที่เปิ้นไปกันเนาะ จังปี้น้อง ตัง เหล่ามณฑาทิพย์เนาะ ในการนำของตุ๊ปี้วันใหม่ ธนัชชา วรธรรมโม พร้อมกับท่านพระมหาสมชาติ ชาตปัญโญ เปิ้นไปเมืองฝางกันดู ไปตี้ปุ้นตะโปธาราม วัดม่อนปิ่น ก็ไปทำบุญสรงน้ำพระธาตุประจำปี กันนะ โอ้ ตุ๊ลุงบ่ได้ไปก็เหมือนไปนะ ท่านมหาเปิ้นไลฟ์สดมาหื้อผ่อ ขอบคุณนักคุณหลายเนาะ ไหว้สาเมตตาบารมีธรรมหลวงป้อพระครูสุจิตานุรักษ์ หลวงป้อใหญ่ประธาน แล้วก็ขอบคุณตังของฝากด้วยเนอะ ตุ๊ปี้เลิน โชติธรรมโมนะ ตุ๊ปี้เลินก็ฝาก เขียวหวานมา หวานใดบ่ฮู้ สดจากสวนน่ะ สายน้ำผึ้งนะ เขียวหวานนะ โอ้ แล้วก็โยมนัชชา โยมนี่ตัวนะ นานาพันธ์อ่ะนะ เอ้ย ลืมจื่อไปละ โยม นัชชา นานาพันธ์อ่ะ เอ้ย ลืมไปแล้ว บ่ได้จดไว้ ตุ๊ปี้วันใหม่ว่าเปิ้นฝากโถ่เน่ามาหื้อโตย โถ่เน่าแค็บอ่ะ ซีดีเถิด สันโถ่เน่า อันเป็นแค็บนะโหล สุกสามประการอ่ะ โถ่เน่าแค็บเนี่ย เฮาเอามาแอนแอนนะ เอามาใส่จอผักกาดก็อันนี้ก็ลำนะ ขอบคุณเลยเนอะ โยมนานาพันธ์อ่ะ เอ้ย ลืมจื่อไปแล้ว ที่เปิ้นมาก๋วยกามาหื้อน่ะ เขาแล้วน่ะ เปิ้นมาปักตั้งเจริญน่ะ ผมก๋วยกาได้อ่อนลำบ่ฮู้ เอ้ย ลืมจื่อไปแล้ว สุมาเนอะ เปิ้นตึงฮู้ แล้วก็มีน้ำชากาแฟด้วยเนาะ เปิ้นฝากมา ขอบคุณเนอะ เอ้า ว่าก็แล้วกันไปปิ้นอย่างปิ้นอย่าง ตอนนี้ไปนี่ ศรัทธาญาติโยม เวลาตุ๊ลุงได้มีเป๋อเลอะเนาะ ตุ๊ลุงก็จะเอาเกร็ดเล็กเกร็ดน้อย มาเล่าสู่จู้กันฟังแถมนะ เดี๋ยวจะเล่านิทานเรื่องหยังตุ๊ แม่ไก่ฟังธรรม แม่ไก่น่ะอยู่ใกล้วัดโด ฟังเตสน์ฟังธรรมก้าเอ้ยนะ ปิ้นจะใดก็เดี๋ยวลองฟังก่อนนะ ลองเนอะ ว่าก็เอาศุกร์เนาะ เปิ้นว่าศุกร์เอาเหล้า เสาร์เอาหน่วย วันนี้วันศุกร์ อันใดก็ลองฟังกันผ่อนะ อันเนี้ย ศรัทธาญาติโยม วันนี้ก็วันศุกร์ ศุกร์เอาเหล้า เสาร์เอาหน่วยนะ วันนี้วันสุขอกสุขใจ สุขมีหลายแบบ สุขเมืองบุญ สุขเมืองคุน สุขเมืองฟ้า สุขปายหน้าคือพระนิพพานใจ สุขเมืองคุนเนาะ มีหยัง สุขมีข้าวไว้กิน สุขมีแผ่นดินไว้อยู่ สุขมีกู่นอนนำ สุขมีเงินมีคำ ติมถุงติมไถ้ เนี่ย สุขได้อยู่เฮือนหลังใหญ่ มุงกระดาน สุขมีลูกมีหลาน มานั่งแวดเฝ้า ดู ศรัทธา มีลูกมีหลานตันเต้า ติมหุ้ม ติมหอ ติมเฮือน ติมคุ้ม ติมเฮือนน่ะ มันโม่นอกโม่นใจนะ คุนซำเตื่อนี่มอก จะว่ารวยก็บ่รวย จะว่าตุกข์ก็บ่ตุกข์ เปิ้นมีลูกนักนะ ศรัทธา บางคุนเนี่ยคุนรวยแต่ผู้ถูก เข้าของสัมปัตตินะ เข้าของเงินคำไฮ่นาปาตั้งอันใดก็มีนักมีหลาย คุนสืบสกุลบ่ใค่มีอะ ศรัทธา แต่ซำเตื่อมีมาก็คืนปิ้นจอมเจาะดอด้อยมันมาแน่นะ ศรัทธาเนาะ เหมือนไอ้ขี้เหล้า ได้ยินท่านอาจารย์สามเณรเอาหลักเปิ้นว่านะ ขี้เหล้านี่ไปเดือดหื้อเศรษฐีตึงวันอะ ขี้เหล้านะ เศรษฐีมีลูกมีเต้า แล้วก็เข้าของอันใดก็มี แล้วก็อันนี้ไอ้ขี้เหล้านี่ลูกติมบ้านหลานติมเฮือนเนาะ เอ้ย ป้อเศรษฐี ป้อเศรษฐีนี่เป็นคนมีปมด้อย เป็นคนบ่มีบุญเนอะ หนานว่าอย่างใดนะ ก็เฮาไปกินในอื้อตึงวันน่ะ เฮาไปขี้เหล้าอ่ะ ลูกหลานเฮาเต็มนั่นแหละ เศรษฐีอันใดก็มีอ่ะ หาคนสืบแทนขะกูลวงศ์ ป้อเศรษฐีเคยได้ฟังก่อ ฟังอะหยังนั้น ฟังธรรมอ่ะ ก่อนเฮาเป็นตุ๊เจ้า เฮาเคยเทศน์ธรรมมหาวิบาก เอาธรรมมหาวิบากมาอ้างนำแล้วเนาะ ฉะนั้นศรัทธาญาติโยมทั้งหลาย บุญไผบุญมันนะ บางคนเฒ่าแก่แหล่หมอนมาเนี่ย ได้ปึ้งลูกปึ้งหลานเนาะ อุ้มลุกปุกนอน นี่ เจ็บไข้อำปาดได้พยาธิกับเนื้อกับโต เจ๊ดเนื้อเจ๊ดโต ป้อนข้าวป้อนน้ำได้ลูกได้หลาน เนี่ย อันนี้เป็นลูกหลานกตัญญูนะ แต่บางพ่องเนี่ย ศรัทธาญาติโยมทั้งหลายเอ้ย ลูกหลานก็เมาไปเยะเวกเยะกาน ป้อแม่ก็อยู่คนเดียวเดี่ยวโดด ซ้ำเป๋นอัลไซเมอร์นะ เอาไปฝากบ้านบางแคก็ได้เนี่ย บ้านตี้เปิ้นผู้ดูแลคนเฒ่านะ เป๋นอย่างใค่โฮงเฮเนี่ยเนาะ มันง่อม ศรัทธาเนาะ โอ้ ก็มันง่อมได้จะใด ตุ๊ เอาไว้อยู่หั้นน่ะ คนเฒ่ามันหัว ซำเตื่อก็เตียวไปลุงน้ำลุงหนอง ไปปอกกาไฟใส่สุดหื้อลอ ไหม้หื้อลอ อย่าหื้ออะ แต่ก็ลำบากเขาเหมือนกันนะเนาะ อันนั้นศรัทธาญาติโยมครอบครัวอบอุ่นเน้อ เอาใจใส่ดูแลกัน ถนอมน้ำจิตน้ำใจกันไป ป้อแม่นี่ก็จะหันว่าลูกเต้าฮู้บุญฮู้คุณเนี่ยนะ เปิ้นก็จะจื่นอกจื่นใจ๋นะ แต่ว่าบางพ่องนี่โธ่ ด่าป้อ ด่าแม่มอกน้องนี่ก็มีนะ ศรัทธาญาติโยมทั้งหลาย โอ้ หยังบ่กึ๊ดยามเมื่อฮอดเปิ้นเล้งตี๋น ห้อยตี๋นเต๊าฝาจ้อนฝาหอย แล้วแต่ไปด่าคำนั้น คำโก๊ะเข่าก้า นี่ บางพ่องก็ลืมป้อลืมแม่ก้า เนี่ย ปี๋ไหนน่ะ ปี๋ใหม่แล้วไปเว้ย พ่องจากไป 4 ปี๋ 5 ปี๋ ป้อแม่มีข้าวมีของมาใจ๋ละ จะมาทวงนี่ละ ได้จะแบ่งจะปั๋นน่ะนะ เจ้าเฒ่าเขาน่ะ ก็เพียงว่าจะมาทวงว่ะ นาปั๋นไต่เนาะ เอาเด้อเนี่ย อ้ายเก้าว่าอันนั้นแล้ว ตั้งแต่ป้อต๋ายแม่ต๋ายเนี่ย เป๋นถ้อยเป๋นความ ปวดฟ้องร้องกันด้วยกับสมบัตินี่นะ กับมรดกตกทอดนี่นะ ตี้อื่นปุ้นบ้านเฮาแต่มีนะ แต่มันดีกว่าหลายๆ เลย ไปฮู้ไผฮู้กับไผ แต่ก็เฮาก็ฮักใค่ปรองดองกันไว้เน้อ ปี๋เดือนวันปันจอด เดี๋ยวก็ปี๋ เดี๋ยวก็เดือนน่ะนะ จะเสี้ยงปี๋แถมแล้ว ถนอมน้ำใจ๋กันไว้เน้อ สายปี้สายน้องเฮานะ ฮักกันแปงกันไว้ ปี้น้องนะ ลุงเนี่ยนะ อู้เฮาฟังนะ กันใค่ผิดกันนะ เนาะ เอาสตางค์หื้อกันยืมเดี๋ยวมันตึงผิด ถ้าอย่าเต้เนาะ แถมพ่องก็ยืมสตางค์กัน ก็บ่ใส่ ก็อย่างเงี้ยมันตึงมีคำผิดกันนะเนาะ ก็วันนี้เป๋นวันสุดท้ายของปี๋ ศรัทธาญาติโยมทั้งหลาย สุขสันต์วันส่งท้ายปี๋เก่า ปี๋เก่าตี้ผ่านมาลองเหลียวผ่อตังหลังลอ เฮาจะมาถึงเส้นชัยแล้วนะ เฮามีบุญทั้งนั้นเน้อ ศรัทธา บางพ่องเปิ้นยังมีบุญได้ฉลองปี๋ใหม่สักกำ ล้มหายต๋ายจากไปก็มีนะ ศรัทธา เฮาทั้งหลายยังมีบุญอยู่นะ จะได้หันปี๋ 2565 นะ 65 ว่ามันอย่างใด 36 ก้า แต๊ โอ้ ออกอายุตุ๊ลุงเลยแต๊ ก็แล้วก็ไอ้ ศรัทธาญาติโยมทั้งหลาย เฮาก็แก่กันมาแถมปี๋นึ่ง ปี๋ใดปี๋นึ่งเนาะ เฮาก็มีบุญกันมาปะมาปบกัน ก็เอี้ยกะฟังน้ำฟังธรรมไป ย้อมจิตย้อมใจ๋กัน สวดมนต์กันไปเอี้ยนะ สวดมนต์กันไป ก็ปฏิบัติป้อแม่ เฒ่าแก่แหละหม่อนก็ผ่อกอย อุ้มลุกปุกนอน อย่างตุ๊ลุงว่าน่ะ บางพ่องมันเดือดมันด่าหื้อป้อหื้อแม่ ป้อแม่ว่าหยังก็ตึงได้ นี่เปิ้นว่า เลี้ยงใหญ่มาแล้ว เต้าหงส์เต้าก๋ามาตอด ตุ่มลาขว้างไว้เสียจ้อย บ่กึ๊ดฮอดตั๋วเมื่อยามหนุ่มน้อย แม่ผ่อกอยดูเจ้ายากตุ๊กข์ เมื่อกลางคืนเย็นแม่กึ๊ดนั่งลุกอุ้มหอบเจ้าหน่งไหว กันว่าเจ้าลูกน้อยสะดุ้งตกใจ๋ แม่จักฮ่ำไห้ขวัญมาเน่อเจ้า นี่ แม่จักจามไอกั๋วนายลูกเต้าสะดุ้งตื่นเมื่อเวลาตื่นพัก ผ้าขี้เยี่ยวนาย อี่แม่ก็เอาไปซักตึงตากแห้งตึงวัน เลี้ยงใหญ่มาแล้วมะม้อยจอมขวัญ มีใจ๋มอยดำปากห้าวโศกกล้า ยามเมื่อปามาน อี่แม่ก็ก้องหันหน้า หวังปึ้งบุญคุณยิ่งนัก เลี้ยงใหญ่มาแล้วก๋ายเป๋นเพศยักษ์ บ่กึ๊ดฮอดอั้นบุญคุณ แม่ได้หอบเลี้ยงค้ำจูอุดหนุน แม่หวังเป๋นคุณเมื่อยามแก่เฒ่า จะได้ปะได้ปึ้งก็ยามป้อแม่แก่เฒ่าเนี่ย เน่อศรัทธาเน่อ เนาะ คือยามเมื่อฮอดเปิ้นเลี้ยงดูปูปาเฒ่ามา นะ บางพ่องนี่ลูกเต้าเกิดมานี่ ได้มาเป๋นครูเป๋นบา ได้มาเป๋นอย่างนั้นเพราะอย่างใด เพราะป้อแม่ส่งเสียเลี้ยงควาย เสี้ยงควายไปกี่ตั๋ว เสี้ยงนาไปกี่ปัน กว่าจะได้มาเป๋นครูเป๋นบา เป๋นผู้นำคนเนี่ยเนาะ อี้กั๋นเนาะ บางพ่องก็ โอ้ มันไปเถิงดวงดาวสักกำเตย มันไปคบหมู่คบแว่น ป้อแม่นี่อันหยังก็มีอาโลอาโตน อันใดก็มี ลูกมันไป เฮ้ย มันเอาถ่าน นี่นะเนาะ มันก็แล้วแต่กรรมไปบุญมันน่ะเนาะ แต่บางคนเปิ้นตุ๊กข์ไร้เข็ญใจ๋ ลูกหลานเปิ้นฮู้กำ ลูกหลานเปิ้นฮู้กำ นะ ศรัทธาก็ใฝ่ใจ๋ซึ่งกั๋นและกั๋นเน่อ เอาอกเอาใจ๋ซึ่งกั๋นและกั๋นนะ เอา ต่อไปก็เอาอันนี้มาไหว้กำเกิน อานิสงส์ของก๋านสวดมนต์ตี้เฮาสวดมนต์ไปนำเจ๊านะ ศรัทธาญาติโยมของป้อหนานสุนทร บุญญสิงห์เน่อ บ้านหนองสลีกแน่ อันนี้มันอยู่ในธรรมนะ ศรัทธาญาติโยม อยู่ในธรรม อยู่ในหนังสือธรรมะเนาะ เฮาสวดมนต์นี่นะ ศรัทธาอย่างแม่บุญพินเนี่ย เปิ้นจั่งว่านะ เข้าเฝ้าพระเจ้าโดยตุ๊ลุงเน่อ อี้นะ ก็ถูกต้องแล้วนะ มันมีอยู่หกประก๋านนะ ศรัทธา กันเฮาสวดมนต์ตี้ตุ๊ลุงสวดตะเจ๊านั่นนะ หกประก๋านคือ หนึ่ง เสมือนว่าเฮาได้เข้าเฝ้าพระพุทธเจ้า นี่ เฮาสวดมนต์เนี่ยนะ สวดโยโขห้อง อัน สำเตอนะ ตุ๊ลุงอยู่วัดพระธาตุดอยน้อยนะ เอ๊ะ วันนี้นี่ฝนตกสิๆ เอ๊ะ หลวงพ่อเปิ้นสวดกะแหะเนี่ย ก็เดี๋ยวเณรน้อยตี๋ระฆัง กัง กัง ก็สะดองผ้าละ ไปสวดมนต์ แล้วเปิ้นสวดมนต์น่ะ สวดยาวไอ้ตั๊ว แล้วกันว่าสวดทำวัตรนี่เนาะ แล้วก็ต่อด้วยธรรมจักร ก็สวดสังโยคด้วยนะ ก็เมินเนี่ยนี่ แล้วก็มาภาวนาแถมเนี่ย อันเดียวเฮานี่ใค่หลับไปงูไปงูมา เนี่ย ศรัทธาญาติโยมเนาะ เข้าเฝ้าพระเจ้านี่ สอง ขับไล่ความเกียจคร้านเนี่ย ความเกียจคร้านเนี่ย โอ้ อย่ามาขี้คร้านนำเลยเนี่ย ก่อนนั้นเนี่ย พิตาย อันตุ๊ป้อเปิ้นอู้ตุ๊ลุงฟังเนาะ ตุ๊ป้อมี สิริวุฒโธ ยังจ๋ำได้อยู่ กันเฮากิ๋นข้าวศรัทธาตึงวันน่ะ กันสวดแตนคุณข้าวคุณน้ำอะ ถ่านไฟยองแสนขาเน่อบ่าเฮ้ย เปิ้นว่าอี้นะ แหมหน้อยต๋ายมาเนี่ย จะได้เป๋นควายมาไถนาใจ๊หนี้เปิ้นน่ะ สวดโยมแตนคุณข้าวคุณน้ำเปิ้น ยังจ๋ำได้ดีอยู่นะ เนี่ย ข้อตี้สามลงเน่อ ข้อตี้สามนี่ ก๋านสวดมนต์นี่มีอานิสงส์คือมีสมาธิตั้งมั่น จดจ่อในบทสวดนั่นน่ะ กันเฮาสวดมนต์นี่นะ ศรัทธาญาติโยม กันเฮามีใจ๋วอกแวก สมมุติว่าเฮาเป๋นผู้นำสวดเนี่ยเนาะ มันจบอันนั้นแล้วต่ออันนั้น มันจบอันนั้นแล้วต่ออันนั้นโด มันจะว่ามันสวดอันเดียวโหลดไปเลย มันใจ้นะหลวง มันจบอันนั้นแล้วก็อันนั้นมาต่อ จบอันนั้น อันนั้นมาต่ออี้นะ แล้วเวลาว่าเฮากึ๊ดไปตางนอกขนาดเดียวสวดปุ๊ดละนะ ก่อนนี่เป๋นตุ๊ใหม่เนี่ย กันสวดปุ๊ดนี่นะมันน่าอายขนาดแหละ ก่อนนี่ไปสวดกุมเสาโด เปิ้นจะปกหอเย้าเฮินนี่นะ เอาตุ๊เจ้าพระเณรมาสวด ได้กันนี่ เอามุยก็เอาหยังก็มากองไว้หั่นแหละ เอาเหล็กโกนใส่ในน้ำมนต์ฮะ แล้วก็เฮาก็สวดมนต์ไป สวดมนต์ไปกำเดียวก็อันจบแล้วก็เอาตุ๊ เอาเหล็กโกนนี่จดหัวเสาครับเนี่ย แล้วเดี๋ยวก็เอาจดหัวเสา แล้วก็มันใจ้มีแต่อั้นนะ ก็เปิ้นจะแป๋งหอเย้าเฮินเปิ้นก่อนมันเฮินใหม่นะ เอาละ เอากระดาษถุงปูนไปหื้อตุ๊พระละ เขียนยันต์หัวเสาก็แล้วตุ๊ เดี๋ยวนี้ตุ๊ลุงเลยลืมลายหมดนะ ยันต์หัวเสาอี้นะ เขียนตั๋วเมืองเนี่ยกะหลวง เขียนตั๋วเมืองเนี่ย นี่ มันเป๋นจี้โด แล้วข้อตี้สามลงเน่อ ข้อตี้สาม มีสมาธิตั้งมั่น จดจ่อในบทสวดอันนั้นน่ะ กันกึ๊ดไปตางนอกเดียวปุ๊ดละนะ กันเฮาอัน มันใจ้ผู้นำสวดด้วยนะ สบายกะ เอาแล้วแต่หัวหน้าด้วย เฮาก็ตวนสอนตวยเปิ้นไปอันนี้ สอนตวยเปิ้นไปอั้นเนาะ แต่มันปุ๊ดมันปุ๊ดอยู่ที่หัวหน้าเนาะ เฮาสอนตวยเปิ้น แต่ต้อง กูสวดต้องก็สวดดังนะ อย่าปล่อยหัวหน้าอ้ำอื้ออ้ำอื้อนี่ ก่อนนั้นเป๋นตุ๊แล้วก็ไปสวดมนต์เนี่ยกับเปิ้นไปฮับตานเนี่ยเนาะ แล้วก็มีเณรตังหลังด้วยเนี่ย ตุ๊เจ้าตึงห้าต๋น อ้อมแอ้มเอ้ยในคอเลยเนาะ ทุกคนมีเณรตัวสุดท้ายนี่นักแก จำได้อยู่นะ เณรตัวนั้นก็เน็ตนักแกเหรอ เณรตัวน้อยนะ ปวดตัวมันสวดจัดเนี่ยน่ะ ตุ๊เจ้าตังหน้านั่นก็ได้ว่าอ้อมแอ้มเอ้ย มันอุสูดก็สูดดังๆ กันเนาะ คือมันศักดิ์สิทธิ์เนาะ คือมันศักดิ์สิทธิ์ มีใจจดจ่อในบทสวด แล้วก็สี่ ตัดความหันแก่ตัว นี่ ตัดความหันแก่ตัว ห้า ได้ปัญญา จากการพิจารณากำสวดมนต์ด้วย นี่ กำสวดมนต์มันมีหลายอย่างด้วยซะนะ มันใจ้ว่าสวดเนี่ยมันสวดได้หมด มันจะนำไปกับเลือกกับสถานการณ์งานของวัด งานของบ้าน อย่างไปงานบ้านเฮือนใหม่เนาะ ไปเฮือนใหม่นี่เปิ้นสวดหยังตุ๊ ก็เจริญพระพุทธมนต์ นะ ถ้าว่าไปเฮือนใหม่ก็เปิ้นสวดมนต์นี่นะ เปิ้นว่าเจริญพระพุทธมนต์ ถ้าว่าสวดพุทธมนต์นี่สวดงานศพครูบาอาจารย์เนี่ยกะนะ สวดพุทธมนต์ธรรมนิยามสูตรเนี่ย ถ้าว่าเจริญนี่เปิ้นเจริญพระพุทธมนต์นะ สวดมนต์ สวดมนต์เนี่ยนะ อันนี้เป็นการบทสวดมนต์ แล้วก็จะได้พิจารณา มันจำเติกก็เฮือนศพ มันก็ไปทำอย่างนั้น อันนั้นก็เป็นสวดพุทธมนต์กุศลธรรมาเองอะนะ อ้าว แล้วก็ข้อ 6 สุดท้าย เทวดาปกปักฮักษานะหลวงเด้อ นะ เนี่ย ก่อนหลับก่อนนอนสวดมนต์ไหว้พระเนี่ย เปิ้นจังว่ากันเนาะ การสวดมนต์ไหว้พระนี่มันดีนักแล เน้อ ศรัทธาเน้อ สวดมนต์เพื่อว่าหยัง เพื่อว่าจิตใจเฮาจะได้จดจ่อต่อบทสวดต่างๆ ถ้าว่าเปิ้นสวดมนต์แล้วนี่เฮาก็ต้องตั้งจิตตั้งใจนะ อู้ถึงเรื่องสวดมนต์ ต่อไปก็มาเอาข้อคิดนี่ว่าดำกำหนึ่งเกินเนาะ สวัสดียามเช้านี่ ธรรมภาษิต สอนใจเจ้านี้นะ เสนอเรื่องว่าชีวิตของคนเฮานี่เปรียบเหมือนหยัง ถ้าเปรียบแล้วเหมือนละครเรื่องหนึ่งนี่ แต๊กะเนาะ แต๊กะอันเฮาผ่อเนาะ ดูลิเกโขนหนัง โปรดยั้งคิด มองชีวิตคนเล่นเช่นโขนหนัง บางครั้งสุขทุกข์รุมสุมประดัง ไม่กี่ครั้งก็ลาลับกลับเข้าโลง แต๊กะ ชีวิตมันโรงละครนะ เฮาเป็นตัวละครหมดอะนะ บ่ว่าเปิ้นว่าตัว บางพ่องก็แสดงเป็นป้อ บางพ่องก็แสดงเป็นแม่เนี่ย บางพ่องก็แสดงเป็นครู บางพ่องก็แสดงเป็นนายอำเภอ เนาะ บางพ่องก็แสดงเป็นกำนันผู้ใหญ่บ้าน บางพ่องก็แสดงเป็นตุ๊เจ้าเอ้ยน่ะ พระเจ้าตา เนาะ แล้วก็บทบาทของไผของมันน่ะนะ ตามแสดงบทบาท เพราะว่ากรรมส่งยู้มาอย่างอี้ เฮาใหญ่มา เฮาจะไปปิ้นกำนันนะ ปิ้นกำนันตึงบ้านตึงเมืองมันบ่ดีเนาะ มันก็มาแบ่งสายกันไปอะนะ สายตุ๊เจ้าเปิ้นก็มาปิ้นตึงตุ๊เจ้าอะ โอ้ ศรัทธาญาติโยมทั้งหลาย ชีวิตคนเฮานี่เปิ้นว่าเปรียบแล้วเหมือนละครเรื่องหนึ่งอะเนาะ ซึ่งสะท้อนหื้อหันว่า กู้คนเฮานี่เกิดมาแล้วก็จะต้องตาย แต๊กะเนาะ ต้องตายเหมือนกันหมด เกิดมาแล้วก็ต้องทำหน้าที่ของตนหื้อดี หื้อดีหรือว่าบ่ดี สุดท้ายก็ต้องทิ้งหน้าที่นั้นๆ ไป เกิดมามีคนฮัก มีคนจัง แต๊กะเนาะ มีทั้งรักทั้งชังนะ สุดท้ายก็แยกจากกัน จะมีสมบัติร่ำรวยมหาศาลจะใดก็ตาม หรือว่ายากจนข้นแค้น สุดท้าย ตายไปแล้วก็เอาหยังไปตวยตึงบ่ได้ มีหยังติดตัวไปสักอย่างเนี่ย ทิ้งสมบัติแล้วก็ความฮู้สึก ขอให้มีความฮู้สึกดีๆ หรือมีความฮู้สึกดีหรือชั่วของกันและกันนะ บ่มีอันหยังไผ ที่จะเอาไปได้เลย สัจธรรมความจริง ตายแล้วเฮามาคนเดียวก็ไปคนเดียว มีบทคำกลอนบทหนึ่งเปิ้นว่า เมื่อเจ้ามามีอะไรมาด้วยเจ้า เจ้าจะเอาแต่สุขสนุกไฉน มามือเปล่าแล้วจะเอาอะไรไป เจ้าก็ไป มือเปล่าเหมือนเจ้ามา เนี่ย ลงไม่ให้กะ ได้ไง ดังนั้นเนี่ย ศรัทธาญาติโยมทั้งหลาย นะ คนเฮาเกิดมาเจอกัน ทำหื้อฮักกัน ทำหื้อเกลียดจังกัน ทำหื้อปะกัน แล้วก็จากกันไป บ่มีไผที่จะอยู่ก้ำฟ้า เหมือนรถด่วนขบวนที่ ว่าวันนั้นน่ะเนาะ รถไฟเนี่ย โอ้โห คนไปลงจากสถานีนั้น สถานีนั้น เนี่ย บางพ่องก็กำลังขึ้นมาเนี่ย นะ ในขบวนรถไฟเนี่ย มันต้องได้ลงรถไฟเหมือนกันหมด เหมือนกับว่ามันเกิดในโลกเนี่ย นะ มันอยู่ยังครั้ง อย่าอยู่ถาวรดูเนาะ มันต้องมีพบ มีพราก มีจาก มีเจอ นะ จากกันไปบ่มีไผอยู่ก้ำฟ้า เมื่อปิ๋นเช่นนี้แล้ว เฮาควรมีความฮู้สึกที่ดีๆ ต่อกันเน้อ จะสิ้นปี๋แล้วนะ ไผดี๋ปากหอม ผ่อหน้ากันก็ดีกันเฮ นะ คนเฮามันอายุบ่ปอ 100 ปี๋สักคนน่ะนะ หื้อถูกหื้อหลงเฮาเน้อ ไปยืมสตางค์เขาก็ใช้กันเฮ อย่าไปคิดโกรธเกลียดเคียดแค้นซึ่งกันและกัน เพราะความคิดต่างกัน ต้องคิดเสมอว่าไผทำหยังได้อย่างนั้น สุดแล้วแต่เวรกรรม เมื่อคิดได้เช่นนี้แล้ว เฮาก็สบายจิตสบายใจ มีความสุข จบ อันนี้บทความเนี่ย บทความวันนี้ก็ขอบคุณคุณแม่ทองคำ พรหมมินทร์เน้อ จากอินทขิล แม่แตง ส่งเข้าประกวด ขอบคุณด้วย อ้าว ศรัทธาญาติโยมทั้งหลาย ตุ๊ลุงก็ความจริงก็อันมีธรรมนะ มีธรรมมาว่าอยู่เหมือนกันน่ะ ก็รีบไว้เหมือนกันน่ะ ธรรมนี่มันเข้ากับสถานการณ์สิ้นปีไปแล้วเนี่ย เปิ้นก็ว่าคนเฮาเหมือนไม้ใกล้ฝั่งเนี่ย หรือกำธรรมว่าไม้ใกล้ฝั่งเนี่ย มันว่าเตอเนาะ มันเอานิทานมาว่าก่อน ฟังว่าอัน นิทานนี่เป๋นจะใด การฟังเทศน์ฟังธรรมนั้น ศรัทธาญาติโยมทั้งหลาย สุสสูสัง ละภะเต ปัญญัง ฟังโดยดีก็ย่อมเกิดปัญญาเนาะ ปัญญาเกิดจากการฟัง เพราะว่าอย่างอั้นกับแม่ไก่เนอะ ศรัทธาญาติโยมทั้งหลาย แม่ไก่ขณะที่ว่าได้ฟังธรรม ฟังตุ๊เจ้าเปิ้นเทศน์ธรรมอยู่บนศาลาน่ะ โอ้ มีอานิสงส์อย่างใด ลองฟังก่อนเนอะ แม่ไก่ฟังธรรม นี่ แม่ไก่เปิ้นฟังธรรมนะ มีแม่ไก่ตัวหนึ่งเนอะ นอนอยู่ใกล้ศาลาวัดน่ะ ก็มีตุ๊เจ้าหนุ่มต๋นหนึ่ง ก็มาท่องธรรม เล่า ธรรม อยู่ตี้ในบนศาลาหั้น ตึงวันตึงวัน ตัง สุตวา แม่ไก่ได้ยินได้ฟัง ก็ยินดีในพระธรรมว่ะ โอ้ น้อมจิตน้อมใจเข้าหาพระธรรม ก็เลยมีอยู่หั้นวันหนึ่งเนี่ย มีเหยี่ยว มีฮุ้งนะ ฮุ้งมันโตโหลงดู มันนึ่งชอบแต๊ๆ ฮุ้งกับไก่น้อยนี่มัน แหลวเนี่ยนะ มันขี้กิ๋นไก่น้อย แหลวตัวนี้มันมาหันใส่แม่ไก่ มันก็บินโฉบลงมาฆ่าแม่ไก่ต๋ายไปเหียว่ะ นี่ แม่ไก่ตี้ฟังธรรมนั่นนะ เมื่อว่าแม่ไก่ต๋ายไปแล้ว ขึ้นไปบังเกิดเป๋นธิดาของมหากษัตริย์ดู เกิดมาปุ๊บ ขนาดโตเป๋นไก่นะ จาติก่อนนะ เกิดมาแถมจาติได้มาเป๋นธิดาของกษัตริย์แห่งเมืองเมืองหนึ่งนะ แล้วก็มาออกบวชสำเร็จฌานโลกีย์เนี่ย ไก่ตัวนั้นนะ เกิดมาเป๋นคนแล้วมาบวชว่ะ แล้วก็ต๋ายจากจาตินั้นแล้ว ต๋ายจากจาตินั้นแล้วก็ไปบังเกิดในพรหมโลกเนี่ย จากพรหมโลก จุติลงมาจากพรหมโลกแล้วก็มาเกิดเป๋นลูกเศรษฐีอะดู จากไก่นะมาเป๋นลูกเศรษฐีอะดู มาเป๋นลูกเศรษฐี ลูกสาวเศรษฐีแถมแล้ว ต๋ายจากลูกเศรษฐีก็มาเกิดเป๋นสุกร โอ้ เปิ้นว่ามาเกิดเป๋นหมูบ้านนะ สุกรบ้านเนี่ย คนเฮาเนี่ยมันจะเกิดไปแล้ว ต๋ายไปแล้ว ไปสู่สรวงสวรรค์หมดก็บ่ใจ้ มันเวียนว่ายต๋ายเกิด บางครั้งบางทีก็ไปเกิดในห้องอบายพ่องกา อย่า บางทีก็ไปเกิดเป๋นลูกเทวดา เกิดเป๋นอยู่ในสรวงสวรรค์ สวรรค์นี่ยังหมดอายุอยู่เนอะ เนี่ย เปิ้นว่าเทวดาตกสวรรค์ เทพบุตรเทวดาก็ยังตกสวรรค์ เพราะนั้นศรัทธาญาติโยมทั้งหลาย เปิ้นหวังไปนิพพาน เปิ้นอ่านเปิ้นว่า นิพพานัง ปะละมัง สุขัง เนาะ กันถึงนิพพานละสูนเลยนะ บ่ได้มาเกิดละ ตายจากลูกเศรษฐีก็มาเกิดเป็นสุกรบ้าน เป็นหมูบ้านนะ ได้หันพระพุทธเจ้าก็มีจิตใจยินดี ตายจากสุกร ตายจากหมูแล้วก็ไปเกิดเป็นธิดาของกษัตริย์แถมกำนึ่งเนี่ย ตายจากธิดาของกษัตริย์แล้วก็ไปเกิดในบ้านคามวสี บ้านคามวสีนี่เป็นบ้านแห่งผ้าไหมเนอะ ปะโธ่ บ้านนั้นเจริญนะ ตายจากบ้านคามวสีแล้วก็ไปเกิดเป็นลูกของปอก้าแหมแล้ว ไปเกิดเป็นลูกปอก้าแหมลำไย ลำไย ปอก้าบ่ได้มีลำไย แล้วก็ตายจากลูกปอก้าไปแล้วก็ไปเกิดเป็นลูกนายสำเภา เนี่ย นายสำเภา ตายจากลูกนายสำเภาแล้ว โธ่ นี่ตายเกิด ตายเกิดหลายเตื้อเนาะ ก็ได้ไปเกิดเป็นอันในเมืองอนุราช นะ ไปเกิดที่ในเมืองอนุราชว่ะ ตายจากนั้นแล้วก็ไปเกิดเป็นลูกกระฎุมพีหรือว่ากระฎุมปีกนะ ในเมืองอนุราชทบุรี นามว่านางสุมานานะ จื่อนางสุมานานะ จะไม่หลงสุมานา ครั้นนางเจริญวัยใหญ่หน้าก้าบานขึ้นมาแล้ว ก็ได้ไปเป็นภรรยาของมหาอำมาตย์นะ เอกะดิวะสัง มีอยู่หั้นวันหนึ่งเด้อ พระอนุตตรเถระเจ้า มีอยู่หั้นวันหนึ่ง พระอนุตตรเถระเจ้าปาพระสงฆ์ทั้งนั้นนะ เข้าไปบิณฑบาต ก็ไปหันนางสุมานาเนี่ย จึงบอกให้แก่สงฆ์ทั้งหลายว่า นี่ ลูกสุกรมาเกิดตี้บ้านนี่เฮ้ย นางได้ยิน นางสุมานาได้ยินวาจาของพระอนุตตรเถระ ว่าตนเป็นลูกสุกรก็บังเกิดนะ มาบังเกิดเนาะ เป็นลูกสุกรมาบังเกิด นางก็มีจิตสลดสังเวชสลดใจ นะ มีความเบื่อหน่ายนะ จากฆราวาสธรรมแล้ว ก็เลยลาสามิกา ลาผัวลาสามิกา ไปบวชเป็นภิกษุณี นี่ ไปบวชเป็นภิกษุณี ก็เลยได้ฟังธรรม ได้ฟังพระสติปัฏฐานทั้งสี่ จึงปรุงปัญญาลงสู่ วิปัสสนาญาณนะ แล้วก็ได้สำเร็จพระอรหันตะ ตัดกิเลสเป็นสมุจเฉทปหานะ โดยนิสัยตี้เป็นแม่ไก่ ได้ฟังธรรม นับมาได้ 12 จาติ โอ้ ตายเกิด ตายเกิด 12 จาติหลง แต่มาเกิดจาติเป็นหมู เป็นสุกรบ้านเตื้อนึ่งนะ ตั้งแต่จาติเป็นแม่ไก่มาได้ 12 จาติ สำเร็จมรรคผล จบ ศรัทธา อันนี้ก็มา อ้าว จบลงไป ศรัทธา เปรตสุกร อันนี้ก็เป็นอันปัดฝุ่นเก่าเนอะ ว่าปี 64 ละ เอามาเล่าสู่จู้กันฟังนะหลงเนอะ จะไปงงเนอะ นะ ได้เอามาเล่าสู่จู้กันฟังไป ตอนนี้ไปก็จะเอานี่มาว่าแถมกำหนึ่งก่อนเนอะ ศรัทธาญาติโยมทั้งหลาย เวลาตุ๊ลุงก็ตึงมีหลายอยู่ อันนี้เปิ้นว่าเตือนภัยนะเหมาะ เนี่ย แม่เดือนเพ็ญ ทิมหว่าง เปิ้นเตือนมานะ ในหนังสือเนอะ เตือนภัยเง็บ เตือนภัยเง็บเตียน การบ่ออกกำลังกายนะ เปิ้นว่าโรคเนี่ยนะ โรคซาร์โคเพเนีย คือการสูญเสียมวลกล้ามเนื้อนะ โครงกระดูกแล้วก็ความแข็งแรง ซึ่งเป็นผลมาจากการแก่ตัวเฮาเนี่ยนะ หรือว่าการ เป็นผู้สูงอายุตี้เฮาขี้คร้านเดินนะ ขี้คร้านเตียว หรือว่าขี้คร้านออกกำลังกายเนี่ย ออกไว้พ่องเนอะนะ ผู้ที่สูงวัยทั้งหลายเนี่ย โปรดระมัดระวังซาร์โคเพเนีย อันนี้บ่ใจ่ว่ายานะ เปิ้นว่าเป็นโรคอะ ที่จะมาเยือนตันนะ หื้อปฏิบัติดังต่อไปนี้นะ หนึ่ง พยายามนะ พยายามยืนเดินหื้อมากขึ้นเนี่ย แต่หื้อนั่งแล้วก็นอนเต้าตี้จำเป็นเนี่ย ก็หมายความว่าหื้อเคลื่อนไหวอะ หื้อออกกำลังกายเคลื่อนไหว แกว่งแขนพ่องนะ เตียวพ่อง สอง หลังอายุ 60-70 ปีนะ ใค่ลดน้ำหนักแต๊เนอ โดยเฉพาะถ้าออกกำลังกาย แล้วก็ปึ้งปาในการกินนะนะหื้อน้อยลงนะ ลดอาหารน้อยลง เพราะว่าลดเปื้อลดน้ำหนักนะ กล้ามเนื้อทั้งหมดก็จะหายไปนะ มันอันตรายมากนะเนี่ย ก็คือหมายความว่า เฮาลดน้ำหนักนี่ก็อันตรายเหมือนกันนะ คนเฮาสูงวัยละ สาม การเดินแล้วก็การขี่รถถีบจักรยานนะ ปั่นรถถีบก็เป็นการออกกำลังกายตี้ดีเนอะ แล้วก็บ่เจ็บหัวเข่าด้วยนะ บางกำก็ตุ๊ลุงก็มาหันว่า โอ้ย เปิ้นออกกำลังกาย เปิ้นปั่นรถถีบขึ้นมาบนดอย เท้าบ่แตะปื้นนะ รถเปิ้นมันเป็นรถพิเศษลง เป็นรถพิเศษนะ เปิ้นมีเกียร์ ผมว่านะ ก็ขี่รถบ่ฮอด เตียวขึ้นเนี่ยม่อยแล้วหยังกันนี่ เปิ้นขี่รถถีบขึ้นมาเลยนะ ก็มาเป็นกลุ่มเนอะ กลุ่มสมาชิกเปิ้นนะ สะเตื้อก็มากันเป็นหมู่เป็นจุ่มนะ เปิ้นมาสะเตื้อก็มา แล้วมันจะมาบ่ได้ มาจอดรถปากันกวาดลานเจดีย์ แล้วก็ขี่ลงไปกันนะ ข้อที่ 4 ถ้าผู้สูงวัยป่วยนะ ถ้าผู้สูงวัยอายุป่วย แล้วก็เข้าโรงพยาบาลเนาะ การนอนเพียง 1 สัปดาห์นะ เฮาไปนอนโรงยา 1 สัปดาห์นะ ผู้สูงอายุจะสูญเสียมวลกล้ามเนื้อ มวลกล้ามเนื้ออย่างน้อย 5% แน่ เฮาไปนอนโรงยาเมินแล้วเนาะ ได้ออกกำลัง ข้อที่ 5 นะลงเนอะ ปกติผู้สูงอายุเนี่ยนะ จำนวนนักตี้บ่ทำอะหยังเลย บ่ทำอะหยังโดยตนเองนะ จ้างผู้จ่วยคอยดูแล คอยพยุงนี่นะ ถ้าลุกแล้วเอาพยุงขึ้นนะ ปกเลยนะ ยิ่งสูญเสีย มวลกล้ามเนื้อเร็วขึ้นเนี่ย ก็คือเฮาออกกำลังกายคนเดียว เอาช่วยเหลือตัวเก่าอะนะ ข้อที่ 6 มีแปดข้อนะลงนะ ข้อที่ 6 ตราบใดผู้สูงอายุพยายามเดินหรือว่าเคลื่อนไหวโดยตนเองบ่อยๆ กล้ามเนื้อทั้งหมด ของร่างกาย รวมไปถึงนะ รวมไปถึงการลื่น แบบว่าการกลืนอาหาร ก็จักดีขึ้น แน่ นะ ศรัทธา ข้อที่ 7 นะลงนะ ข้อที่ 7 นี่ก็ โรคซาร์โค เพเนีย อันนั้นก็ความจริงน่ากลัวมากขึ้น แต่ว่าโรคกระดูกพรุนนี่ซ้ำจะน่ากลัวเนอะ โรคกระดูกพรุนนี่นะ ไปเสียมันได้ตกได้ต้าวได้นะลงนะ เปิ้นว่าถ้าว่ากำเมืองเฮาว่ากระดูกโผะนี่นะเนาะ เพราะว่าโรคซาร์โค เพเนียนะ บ่เพียงส่งผลกระทบต่อสุขภาพชีวิตเท่านั้น แต่ยังทำให้เกิดน้ำตาลในเลือดสูงขึ้นอีกด้วย นี่ มันเป็นจะหื้อเรื่องโรคภัยไข้เจ็บเนี่ย มันยังมีเป็นอย่างเป็นอย่างได้ โรคเกาต์ เบาหวาน ไขมัน และโรคซาร์โคเพเนียเนี่ย มันจะมีมา บ่เคยได้ยิน ข้อที่ 8 สุดท้ายแล้ว ผู้สูงอายุก็บ่ใค่เดิน หรือว่าเคลื่อนไหวน้อย ความแข็งแรงของกล้ามเนื้อนั้นก็จะได้รับผลกระทบอย่างรุนแรงนะ อย่างน้อยหื้อฝึกนั่งเนาะ นั่งนอนยืนเดินก็ขอหื้อมีเป๋นไปตามนั้นนะ ศรัทธา และเปิ้นก็ว่า ดังนั้นถ้าเฮาบ่อยากติดเตียงนะ ต้องเดินหื้อนัก อย่าเอาแต่นั่งกับนอน แน่ เมื่อใดกล้ามเนื้อขาของเฮาอ่อน แฮงลงนี่นะ เฮาก็จะต้องใช้เวลานานที่จะฟื้นตัวในภายหลัง นี่ แล้วเปิ้นว่า ดังนั้น ก๋านเดินจึ่งเป๋นเรื่องตี้สำคัญมาก ก็เตียวอะนะ ศรัทธา เดินเตียว 50% ก่อนเนอะ ของกระดูก แล้วก็ 50% นี่ของกล้ามเนื้อ เนี่ย มันมีสองอย่างเนอะ 50% นี่ของกระดูก แล้วก็ 50% นี่ของกล้ามเนื้อนะ อันนี้เป๋นเรื่องสำคัญนักนะ แล้วก็ข้อต่อ แล้วกระดูกตี้ใหญ่ที่สุด แข็งแรงที่สุด อยู่ ตี้ขาของเฮาเนอะ แน่ ดูกตี้ใหญ่นะ ดังนั้นจึงควรพยายามออกเดินหื้อได้ทุกวันทุกวัน นี่ ด้วยความปรารถนาดีจากผู้สูงวัย เออ นี่ผู้สูงวัยเหมือนกันเนอะ ตี้เปิ้นเล่ามานี่นะ ฉะนั้นก็ศรัทธาญาติโยมเฮาก็จะไปดีลืมเนอะ มา มีการเคลื่อนไหวร่างกาย เตียวก้าเนี่ย ทำหยังเป็นบะล็อบต็อบแต๊บ ไปใส่น้ำดอกก้า กวาดวัดกวาดวานี่ ตุ๊ลุงก็ทำเป็นประจำอะนะ ออกกำลังแขนพ่องนะ เดี๋ยวนี้บ่ได้ลงดอยสักเตื้อเดียวนะ เพราะมันนั้น ถนอมหัวเข่าไว้ว่า เปิ้นว่าไปเตียวขึ้น เตียวหมู่ในวัดนี่ก็พอละอี้นะ เตียวปัดกวาด กวาดวัดไปอี้กะนะ อันนั้นก็ขอหื้อศรัทธาญาติโยมทั้งหลาย ได้อันออกการเคลื่อนไหวเนอะ จะไปนอนอย่างเดียวเนาะ อันนี้ขอแก้ข่าวนะ ศรัทธา ตุ๊ลุงก็ว่าไปหลายเตื้อ แต่ว่าอาจารย์พระครูเปิ้นบอกมา ที่เฮาจะตานอัน เรียกว่าดอกดาวประดับมุกนี่นะ แล้วหน้าแหนบศาลาที่วัดเหล่ามณฑาทิพย์นี่นะ วันที่ 12 มีนาเนี่ย บ่ใจ้เมษานะ ตุ๊ลุงก็ยังมาซุบจับกับที่วัดใหม่หนองหอยลำเลยนะ เป๋นว่ามั่นใจเนอะ อาจารย์เปิ้นก็เขียนมา 12 มีนาเนี่ยเนอะ ศรัทธาเนอะ เดือนหน้าเนี่ยกะ แต่ว่า 9 นั้นนี่ 9 เมษาปุ้นนะ ตี้แต่สูมาคารวะรดน้ำดำหัวครูบาอาจารย์ อันนั้นเป็น 9 เมษาปุ้น แต่ว่าอันตี้เฮาจะตานแท่นแก้ว แท่นพระเจ้าบัลลังก์การ แล้วก็ดาวประดับมุก หน้าแหนบศาลา ตึงสามมุขนี่นะ ของวัด ศาลามณฑาทิพย์นี่ก็คือว่าวันที่ 12 มีนาเนี่ยเนอะ ศรัทธาเนอะ 12 มีนาเนี่ยนะ ฉะนั้นก็เดือนมีนาเนี่ยเปิ้นก็วันที่ 1 เนี่ย เปิ้นก็จะเริ่มติดดาวแล้วเนาะ ศรัทธาท่านผู้หนึ่งผู้ใดที่จะร่วมเป็นเจ้าภาพดาวประดับมุกไม้สักนะ เป็นดาว ก็ชุดละ 500 บาท ก็แจ้งความประสงค์จำนงหมาย ตี้ท่านพระมหาสมชาติ ชาตปัญโญ หรือว่าท่านพระครูอภิวัฒนวิกรม หรือแจ้งมาตี้ตุ๊ลุงก็ได้นะ อย่างวันนั้นก็คุณแม่บัวลัน จำปาอิ่มเนี่ย เปิ้นอยู่ปุ้นบวกค้าง สันกำแพง โทรหาท่านพระครู เปิ้นฮับสาย โทรหาตุ๊ลุงเนี่ย เปิ้นโทรมาหาตุ๊ลุงเนี่ย แจ้งกันเลยนะ ฮับสองตัวก็ 1,000 บาท ก็ขอขอบคุณ แจ้งมาที่ตุ๊ลุงก็ได้นะ ถ้าไผจะไปฮับเป็นเจ้าภาพนี่นะเนาะ เปิ้นจะติดวันที่ 1 นี่ละเนอะ ที่ 1 มีนาละ วันที่ 12 มีนาเปิ้นก็จะตานกันแล้วเนาะ ศรัทธาญาติโยมทั้งหลาย อันนี้คือแก้ข่าวนะ บ่ใจ้ 12 เมษาเนี่ย ลบไปเลย 12 มีนาเนี่ยนะ เดือนหน้านี่แหละนะ ตุ๊ลุงกึ๊ดใจได้ละ คุณกนกทิพย์ ชัยนาพันธ์นี่กะเนาะ คุณกนกทิพย์เนี่ยเปิ้น ตุ๊ปี้วันใหม่เอามาส่งนะ ตุ๊ลุงก็พอได้สวดมนต์โตยหลวงพ่อ เปิ้นก็โทรหาตุ๊ลุง ตุ๊ลุงก็ฟ้าวลงมาเนาะ ของฝากนี่ ของตุ๊ปี้เลิน ตุ๊ปี้เลินก็ฝากเขียวหวานมาลังหนึ่งอี้กะ คุณกนกทิพย์นี่เปิ้นก็ฝากตึงถั่วเน่าด้วย มันยังหลายอย่างอยู่ แล้วก็อันบะเขียวหวานแถมลังเนี่ยนะ ขอบคุณมา ณ โอกาสที่นี้ด้วยเนอะ พี่น้องจาวเมืองฝางเนาะ ที่เปิ้นฝากของมา บ่ได้ไปก็ฝากมาอี้นะ ฝากหลายท่านนะ ฝากไปทางสามเณรเอาหลักพ่องอี้กะ ท่านพระครูเขาด้วยนะ ฝากหลายเจ้า บ่ใจ้ก้าตุ๊ลุงอย่างเดียวนะ เอ้า ศรัทธาญาติโยม อันตุ๊ลุงก็น้อมนำเอาอันนี้มาแถมอะ ของป้อครูศรีนวล แก้วสุขอะ ยาวล้ำไปจ้ะฮะ เออ ถ้ามันยาวล้ำไป ตุ๊ลุงก็จะมาว่าแถมกำ ในแถมบึดนี้ก็ว่าตุ๊ลุงก็ได้รับ การส่งไลน์มาจากอาจารย์พระครูอภิวัฒนวิกรม เปิ้นก็ วันพูกเนี่ยก็คือวันเนี้ยนะ คือวันเนี้ยนะ ในเวลาบ่าย 3 โมง 15 นาฬิกาถึง 17 นาฬิกานี่ก็ขอนิมนต์ตุ๊ลุงแตนผมก่อนเด้อ วันนี้วันศุกร์ เปิ้นว่าเปิ้น ติดประชุมคณะสงฆ์ในตำบลน่ะ เปิ้นจะประชุมกันช่วงตอนบ่ายนะ ตุ๊ลุงก็บ่ได้ไปไหนนะ เฝ้าวัดเนี่ย ก็บึดเนี่ยก็จะเข้ารายการอยู่เด้อ บ่าย 3 โมงนะ วันนี้วันศุกร์ ก็จะได้เข้ารายการตอนบ่าย 3 โมงแถมกำเนาะ จะได้เสาะธรรมมาเตสนา ปิ้งกูปิ้งกิมกันไปอะเนาะ ศรัทธาเนาะ ปิ้งกูปิ้งกิมกันไป ตอนนี้ไป ตอนนี้ไปตุ๊ลุงจะได้ประกาศข่าวสารงานบุญเฉพาะเดือนกุมภานี่ก่อนเนาะ ผู้ก็ว่าลม ว่าบ่อยล้ำไปก็เกรงใจตางสถานีเปิ้นโตย มันออนไลน์ไปหลายตี้นะ เอาไว้สองสามงานนี่ก่อนนะ ศรัทธาญาติโยมทั้งหลาย ในวันที่ 26 กุมภาพันธ์ อันนี้งานเข้ามาใหม่ 26 กุมภาพันธ์ คือวันติ๊ดนะ ก็ขอเจิญร่วมทำบุญถวายตานหลายอย่างเนอะ ซุ้มประตูวัดโตย กำแพงวัดโตย แล้วก็ฉลองตราตั้งเจ้าอาวาสโตย ฉลองอายุวัฒนมงคล 62 ปีโตย ของท่านพระอาจารย์เกษม สัทธาธิโก ตุ๊ลุงเสมกาแฟ ณ วัดมงคลเวฬุวัน บ้านปางกอตันเนอะ ตำบลนครเจดีย์นะ เออ อันนี้เปิ้นก็โทรมาหาตุ๊ลุงว่าเนี่ย ความจริงเปิ้นก็ไหว้สานิมนต์ตุ๊ลุงมาด้วยเนอะ มาช่วยกันนะ มาช่วยประชาสัมพันธ์เนี่ย โอ้ พอดีมันติดเด้ก่อน เสียดาย เสียดาย ทีแรกเปิ้นก็จะเอาวันจันทร์ที่ 27 นะ เปิ้นขึ้นเลื่อนมาวันที่ 26 มันทับกันพอดี ก็ตุ๊ลุงก็ติดที่วัดกู่แก้วนาคราชเนี่ยนะ ฉะนั้นก็เลยขอประกาศให้เปิ้นเนาะ ประกาศงานข่าวสารงานบุญให้กับอาจารย์เกษม สัทธาธิโก ตุ๊ปี้เกษมนี่เปิ้นมีกาแฟนะ เวลาครูบาอาจารย์มีการมีงานเข้ากรรมก็ดี ประเพณีฉลองก็ดี เปิ้นจะเอากาแฟไปเปิดโฮงตานนะ เปิดปิ้นโฮงตานนะ กินฟรี โอ้โห ไปหาเนี่ยเมื่อเข้ากรรมอันหนองสมณะนะ ได้เอาบัตรคิวอะ เปิ้นแป๋งคนเดียวเนี่ยเนาะ เปิ้น โอ้โห มีสองแถวกันน่ะ โอ้โห เปิ้นขายดีนะ ไม่ใช่ขายนะ เปิ้นกินฟรีนะ แต่ว่าเปิ้นจะมีงาน พี่น้องตางระดับทับไก่เฮามันนะ ที่เปิ้นฮู้จักกันนั่น เคารพนับถือเปิ้น ตุ๊ลุงก็เคารพนับถือเปิ้น เปิ้นมีการมีงานก็บ่ลามลืมตุ๊ลุง ก็เปิ้นก็นิมนต์ตุ๊ลุงเหมือนกันนะ แต่มันจับที่วัดกู่แก้ว เสียดายเด้อ ก็ในวันที่ 26 เนี่ยเนอะ 26 วันติ๊ดเนี่ยนะ ติ๊ดพูกฮือเนี่ยกะ เปิ้นจะมีงานถวายตานซุ้มประตูวัด ตานกำแพงวัด ฉลองตราตั้งเจ้าอาวาส แล้วก็ฉลองอายุวัฒนมงคล 62 ปี ของท่านพระอาจารย์เกษม สัทธาธิโกเนอะ ตุ๊ลุงเกษมกาแฟ พระสงฆ์พิธีจำนวน 19 รูปเนอะ ณ วัดมงคลเวฬุวัน บ้านปางกอตันเนอะ ตำบลนครเจดีย์นะ แม่หลวงกิ๋วเขาเนาะ แม่ไขเขานะ โอ้ย เสียดาย เอาบุญประเพณีเปิ้นก็ไปปะกันนะ ประเพณีเปิ้นก่อนเดือนเก้าก็ไปปะกัน ไผจะไปเปิดโฮงตาน น้ำก็ดี ข้าวก็ดี สังฆทานก็ดี แสดงมุทิตาจิตกับท่านพระอาจารย์ก็เจิญได้เนอะ ท่านอาจารย์เกษม สัทธาธิโกนะ แล้วก็ 25 26 ก็ปอยหลวงวัดวังสิงห์คำนะเนาะ ตำบลป่าแดดเนี่ย ท่านพระครูวิสิฐศีลาภรณ์นะ เปิ้นฉลอง วัด 100 ปี๋ป๋ายกันนะ เอา แล้วก็วันที่ 27 28 กุมภา เจิญแอ่วงานประเพณีสรงน้ำพระพุทธรูปและอนุสาวรีย์กู่อัฐิ กู่บรรจุอัฐิของครูบาสิงห์แก้ว วชิรธรรมโม หรือว่าท่านพระครูสีหธรรมรัตน์เนอะ ณ ที่วัดแพะโป่ง ตำบลเหล่ายาวเนอะ อำเภอบ้านโฮ่ง โดยตุ๊ปี้บอล เจ้าอาวาสนะ แล้วก็ป้อหลวงนิกร คำลือเกียรติเขาเนี่ย ป้อหนานอ้ายแพะโป่ง อันนี้บ้านอันของป้อหนานอ้ายเนอะ ก็ในวันที่ 27 28 นะ ว่าสุดท้ายของเดือนน่ะ กุมภาเนาะ ที่วัดแพะโป่งเนอะ แพะโป่งเนี่ย โอ้ มีการมีงานเปิ้นจ้วยกันดี แล้วก็แถมงานหนึ่งก็จะไม่ได้ลืมเนอะ วันพูกนี่แล้ว ตุ๊ลุงก็ไป วันพูกนี่เป็นวันเสาร์ ขอแจ้งว่าตอนเมื่อค่ำตุ๊ลุงก็คงจะคืนเวลา เพราะว่าจะอยู่ที่งานอ่ะ งานวัดกู่แก้วนี่ 25 26 กุมภาพันธ์ พูกนี่แล้วนะ แต่พูกเจ้านี่ออกรายการอยู่เนาะ แต่มืดบ่าย 3 ก็ออกแตนท่านพระครูอยู่ อันนี้ก็ขอเจิญเรียนเจิญเศรษฐีใจบุญนายทุนใจดีผู้มีบุญบารมีทั้งหลายนะ ร่วมทำบุญยกยอดฉัตรพระธาตุเจดีย์อินทร์แขวนจำลอง และก็รับปิ้นเจ้าภาพทอดผ้าป่าสามัคคี เพื่อจะได้สร้างห้องน้ำจำนวนแปดห้อง ห้องละ 20,000 บาทเนอะ ในวันอาทิตย์ที่ 25 26 เนี่ยนะ กุมภาพันธ์ เวลา 9 โมงนะ ถ้าไผจะฮับปิ้นกองบุญ กองบุญละ 200 บาท จำนวน 2,566 กองบุญ เต้ากับ พ.ศ. ณ วัดกู่แก้วนาคราช ตำบลน้ำดิบ อำเภอป่าซาง จังหวัดละปูนเนอะ ซึ่งก็ในวันที่ 25 นั้นก็เป็นวันตกแต่งห้างดาตานเนาะ วันเสาร์พูกนี่นะ เป็นวันห้างแล้ว แต่เปิ้นก็เริ่มงานแล้วนะ เริ่มงานแล้ว แล้วก็วันอาทิตย์ที่ 26 นี่ก็เป็นวันมงคล ได้ยกยอดฉัตร ยกยอดฉัตรพระธาตุเจดีย์อินทร์แขวนจำลอง แล้วก็จะได้ตอดผ้าป่าสามัคคี เวลา 9 โมงครึ่งนะก็เจ้าภาพทั้งหลายก็พร้อมกันที่วัดนะ แล้วก็เวลา 10 โมงนี่ก็จะมีพิธีสืบชะตาหลวงเนอะ ไผจะมาเข้าพิธีสืบชะตาหลวงก็เจิญเนอะ เจิญนะ แล้วก็วันเวลา 10 โมงครึ่งนี่ก็จะมีการทำการยกยอดฉัตรบรรจุหัวใจพระธาตุกันต่อไป 11 โมงนั้นก็ถวายภัตตาหารเพลแด่พระสงฆ์สามเณร ขอบคุณศรัทธาที่ปิ้นเจ้าภาพนี่นะ ประธานที่ปรึกษาฝ่ายสงฆ์ก็ท่านพระอธิการวีรชัย อิทธิธารี เจ้าอาวาสวัดกู่แก้วนาคราช หรือว่าครูบาวันเฮานี่นะ ประธานที่ปรึกษานะ ก็ป้อหลวงมานพ ขันนาแล ผู้ใหญ่บ้านวังสวนกล้วย หมู่ที่ 12 นะ ป้อครูคำมูล ธรรมขันธ์ ไวยาวัจกรวัดนะ ป้อครูจำนง ปันวลีเขาเนี่ยนะ ส.อบต. วัลลภ ณ อุโมงค์นี่ แล้วก็ทางฝ่ายทางงานบ้านต้าไม้นะ ก็ป้อหลวงนิกร ธรรมปวน ผู้ใหญ่บ้านต้าไม้ หมู่ 13 เนาะ แล้วก็ ส.อบต. สมพร เมฆโพธินี่ อันนี้ก็คืองานวันเดือนนั้นเนี่ยนะ เดือนนั้นกุมภาเนี่ยนะ วันพูกวันฮือนี่แหละ วันนี้ตุ๊ลุงก็ประกาศข่าวสารงานบุญเฉพาะกุมภาก่อน แล้ววันพูกนี้ประกาศรวมยอดเลยเด้อ วันพูกนะ เตศน์ธรรมจบแล้วก็จะประกาศข่าวสารงานบุญของครูบาอาจารย์หมดอะนะ ไผจะฝาก ส่งไลน์มาก็ได้นะ นักรบธรรมนะ ตั๊กตางไลน์ก็มีกลุ่มคลื่นสีขาวนะ 140 โดยชมรมสกาย 82 แล้วก็ โอ้ ท่านพระครูสุทัศน์เนอะ วัดนางแล ลำปาง พุทธิธรรมคนเดิมนะ จากวัดแม่ตื่น แม่จงดี เชื้อกันทา จากเมืองฝาง คุณแม่กันดา ศรีเนตรนะ จากหางดง กราบไหว้สาตุ๊ลุง ฟังอยู่ชัดเจนดีนะ รู้เปิ้นโทรมาเจ้า ส่งไลน์มาเจ้า แม่หลวงสายฝน จันทร์กุณะนะ พี่น้องหล่ายปิงหนองผาขาว ฟังอยู่ แม่ศรีทอนฮะ แม่ศรีทอนจากหนองบัว ไชยปราการ นะ แล้วก็แม่สายพิน กัลยา อันนี้จ่างซอ เดี๋ยวซอเนอะ แล้วก็มีพี่น้องตางบวกก้าง สันกำแพงตวย แล้วก็หนองหาร สันทรายนะ มาบ้านดอยน้อยพัฒนา หนองหาร สันทราย แม่แดง อัมพร จากแต้นดอกไม้ จอมตอง นิกร ใจน้อยนี่ อันนี้ก็หนองล่องนะ นิกร คือหนองล่องหนึ่ง คุณแม่สิรินทิพย์ บุญเลิศ จาก กทม. นะ แล้วก็แม่หลวงสุมา ลังกาพินธุ์ จากป่าห้า ตำบลเหมืองจี้เนาะ ยายปันก็ฟังอยู่เจ้า โยมปี้น้อยจาก แม่หยวกเนอะ ยุพิน หอมมาลาก็ฟังอยู่ สาธุชัดเจนดีเจ้า แม่จิรพันธ์ โมป้อ จากปู้น เปิ้นอยู่อันเวียงป่าเป้านะ เวียงป่าเป้า แม่ครูทองคำ ทิวงค์คำ จากเสาหิน ศรีบัวบานนะ แล้วก็แม่สมพัดด้วย แม่สมพัด แล้วก็แม่จันทร์โสม แล้วก็โยมเกษณีนะ เจ้าอธิการวิชา สุจิณโณ อันนี้เจ้าคณะตำบลม่วงน้อย วัดป่าตาลเด้อ เอิ้นไปตางป้อครูสุทัศน์ กันทะวังตวย อ้ายพงษ์ บ้านแซมครับ โอ้ ท่านพระอาจารย์นิพนธ์เนอะ นิพนธ์ วัดพระธาตุดอยสะเก็ด ไหว้สานะครับเด้อ อันนี้ก็เปิ้นก็ส่งไลน์มาเนาะ นะ ทักทาย ตุ๊ลุงมีเฟซบุ๊กอะ ตุ๊ลุงก็ตักได้เด้อ มี ตักกันตางไลน์เนาะ ตักกันตางไลน์ ก็ขออนุโมทนาตี้ว่าเปิ้นส่งไลน์มา เฟซเต็มมีเหมือนเก่านะ วันพุธก็ ฟังกันแหมเนอะ บ่าย 3 โมงก็มาเข้ารายการแทนท่านพระครู เปิ้นติดในการประชุมในตำบลนะ พระสงฆ์ แล้วก็วันพุธเจ้าก็มาอยู่ พุธเจ้านี่มีกิจกรรม แต่ว่าเมื่อแลงค่ำนี่จะได้คืนเวลาให้ท่านพระอาจารย์นะ ว่าตุ๊ลุงก็จะต้องอยู่ที่งานน่ะนะ บ่ได้มาเข้ารายการ เอ้า สายแรกมาแล้ว ตันใด จ้า เจริญพร สาตุ๊ลุง แม่บัวพัดฟังอยู่นะเจ้า เออ แม่บัวพัดอะ แต่ว่าก็ไปปะ แม่สมศักดิ์เน้นรักกับมัน ท่านน่ะอยู่ที่วัดหล่อมนทา เออ เน้นรักก็ไปนี่ได้ เออ เน้นรักก็ไป แต่ว่า อัน เจ๊กนกทิพย์ อย่าดีฝากส้มเฮือตุ๊ลุงละ เออ ได้ก็กึ๊ดได้ก็ได้ กนกทิพย์ เออ แม่นอะ แม่นอะ ที่กล้วยกล้าสีชมพูนะเจ้า อย่างที่ถวายให้ตรงแล้ว โอ้ ฝากมาให้ในลำบ่รู้นายออนน่ะ แต่ว่าไปเลี้ยงเพลที่วัดนี่เนี่ยเจ้า แต่ว่าเจ้า เออ ดีแล้ว ดีแล้ว ครับ แต่ลูกให้กำลังใจนะเจ้า ขอบคุณแม่บัวพัดเด้อ วันที่ อันที่ นี่เจ้าก็แทบจะไม่ได้ลงไป เป็นหยัง แทบจะ เป็นหยัง ไป เมษาพอสูง เมษาพุ้นเนาะ 9 เมษา อ้าว เจริญปอนนะ แม่บัวพัดกุหลันนะ มาเป็นสายแรก เจริญปอน เจริญปอน ครับผม กราบไหว้สา กราบไหว้สาครับผม โอ้ พระในหลักอนิมนต์เลยครับ อานิสงส์แม่ไก่ได้ทำบุญ ก็ได้เกิดมาหลายๆ ชาติ มีอยู่ชาติไปเกิดเป็นหมูน้อย พอดีว่าพระเถระเพิ่นไปหัน เพิ่นก็ไปตักนะ เออ ลูกหมูมาเกิดนี่ไว้ ก็เลยเกิดความสลดใจ ก็เลยขอบวช เป็น ได้สำเร็จเป็นภิกษุณี ได้เป็นอรหันตาในที่สุดเนาะ อานิสงส์แค่ฟังธรรมนี่นะ ฟัง จะเข้าใจหรือบ่เข้าใจ แต่ว่าธรรมกรอกหูมันประจำเนาะ มันก็เลยจำได้เนาะ ครับ เออ แม่นละ เออ วันนี้ก็ม่วนอกม่วนใจนะครับ ได้ฟังหลวงลุงเล่าเรื่องอย่างต่างๆ นะครับเนาะ ครับ ก็เป็นกำลังใจเสมอนะครับ โอ้ ขอบคุณพระอาจารย์เน้นหลักเนอะ ครับผม โอ้ สาธุ สาธุ ครับ เปิ้นก็มาสรุปธรรมหื้อตุ๊ลุงตวยนะ ขอขอบคุณพระอาจารย์เน้นหลักนะ เจริญปอน กราบไหว้สาเจ้าตุ๊ลุง แม่สมพันธ์เนาะ เจ้า ฟังอยู่เจ้า แม่สมพันธ์ ฟังธรรม เออ เข้าใจอยู่เจ้า แม่ย้อยสันทรายเนาะ กำลังใจให้นะ เจ้า เจริญปอนเนอะ อนุโมทนา กราบไหว้ สาเจ้า สาธุ เจ้า 0899556506 เจริญปอน สาเจ้าตุ๊ลุง แม่ทิมป่าแดดเนาะ เจ้า ป่าแดดโดนใจ ฟังเจ้าแล้วนะเจ้า เออ ดีแล้ว ดีแล้ว ยินดีเด้อ อนุโมทนาเด้อแม่เด้อ แม่ทิม แม่ทิม เจ้า ป่าแดด เจ้า 0899556506 เจริญปอน ไหว้สาเจ้าตุ๊ลุง โอ้ แม่เพนเอาเลย เจ้า ไหว้สาเจ้า แสงไฟสว่างตา แสงธรรมะสว่างใจ สว่างตาด้วยแสงไฟ สว่างใจด้วยแสงธรรมเจ้า ฟังชัดเจนตุ๊ลุงเจ้า ตุ๊ลุงเด้อ โอ้ ขอบคุณแม่เพนเด้อ เจ้า ไหว้สาเจ้า สา ธุ แม่เพนขาวเตี้ยคนสู้ชีวิต มึนๆ ได้มาหยอดให้เติงให้วะ เจริญปอน สาธุครับตุ๊ลุง โอ้ ปานนั้นปานนะ สาครับ ปานนั้นปาน ผมมาได้แล้ว ว่ามาเลย ว่ามาเลยเฉลย นพเก้าครับ นพเก้าครับ โอ้ โห นพเก้า เออ เออ เมินแล้วมาได้หัวตุ๊ลุงครับ แต่ฟังอยู่นะครับ โอ้ ฟังอยู่ ก็น่ากะ ก็ฟังกันแล้วก็ ครับ โทรมาพ่องกัน ฟังเด้อ เปิ้นโทรก็ม่วนดีเนาะ ก็ฟังเปิ้นเนาะ เออ ฟังตุ๊ลุงอยู่นะ ครับ โอ้ ขอบคุณนพเก้านักๆ เด้อ ครับผม เมินแล้วมาได้หัวตุ๊ ลุง น่ากะ โอ้ แต่กะตุ๊ลุงบ่ลืมเสียงไปแล้วเนี่ย ก็นึกว่าปานนั้นปานว่า ครับ อันนี้ คุณ ฟังอยู่ครับ ขอบคุณ กำลังใจตุ๊ลุงนะครับผม อันนี้คุณหนุ่มคุณกำอยู่นะ นพเก้าเนี่ยนะ เจริญปอน เจริญปอน ติดแล้ว ฮัลโหล ฮัลโหล ติดแล้ว อยู่ไหนแม่ กำลังลุกนี่กะ ฮะ เอาแม่ แม่บุญเมือง โอ้ แม่บุญเมือง ก่อน ฟังไหนก็ได้นี่ แม่บุญเมืองฮ้องหาเนาะ เออ ฟังเจ้าแล้วบ่ ฟังอยู่เด้อ ฟังอยู่เด้อ ให้หน้าให้ตาไว้นี่ แม่บุญเมืองอ่ะ แม่คำปันเขาหมดเนี่ย แม่คำปันเขาเหล่าสันปิ้งกันเนี่ย นั่นโทรมากันแล้วนี่ เออ แม่คำปันก็ญาติเดียวกันกะ อ๋อกะ โอ้ ดีแล้วกะ ดีแล้วกะ ก่อน ฟังตลอดเนาะ เจ้า ฟังตลอด ดีกะ บ่ายสามบึกก็ฟังแถมเนอะ ลุงเจ้า ฮะ ขอถามหน่อยเด้อจ้ะ เออ ไม่หยัง อันเขาไปมันโตแล้วก็อันนี้แม่ยิงอีหล่ะไปอันตัดตุงมันดีวะ โอ้ โทษไปปิ้นหยังก็กำแล้ว ก็ป้อจายแต้มยังไข่จางนี่แม่ยิงได้หมดอ่ะแม่ มันปิ้นยังไง มันขึ้นมันจ้าอย่างนั้นล่ะ ดีกำแล้วแล้วได้บุญเด้อ นะ มันปิ้นหยัง มันต้องถามไผ ถามตุ๊ลุงนี่เด้อ ยายบอกว่ากูมันดี เออ ดี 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 นะ สอนคนตางหลังด้วยเน้อ เดี๋ยวเขาจะฮู้ เออ ดีแล้ว มันต้องบ้านอย่างนั้นนะ มันขึ้นใจนะ ซ้ำดีแล้ว ได้บุญด้วยเนอะ เออ แปลงแคมตุงเนี่ย แปลงสอนให้เขาด้วย เออ เนอะ แม่บุญเมืองเนอะ บุญฮักษา บุญฮักษา อนุโมทนา แม่โบคำ แม่คำ เขาบอกเราฟัง แม่คำ เนี่ยก็ละ ป่าตองบ่รู้ ส่งกระแสเสียงไปตามปี้อ้ายไตรโหดแล้วเนอะ ปลงวันมาปินตา เจริญปอน ครับ ไหว้สาลุง โอ้ ป้อบุญตันมาแล้ว ป้อบุญตัน มันถึงหลับหน่อยเดียวลุง น่ะ อันนั้นมันตื่นมา มันตื่นหลับอ่ะนะ ตื่นเช้า มันจะลุงจะออก นั่นแหละ พูกก็มาอยู่ บึดบ่าย 3 ก็มาอยู่ การงานก็หนักอะลุงเนาะ อันนี้อ่านหน่อยเดียวนะครับ พูกเอาเต็มตี้ พูกอ่านครูบาอาจารย์ในอากาศเดือนกุมภาเนี่ยกะ ครับ กำลังใจให้ลุง เนอะ ขอบคุณพ่อเนอะ เจ้า สาธุ ครับ สาธุ ไหว้สา 0899556506 เอิ้นไปตางพี่น้องป่าตองสันป่าขามก็ดี ผู้โตผู้หนุ่มเพิ่นก็ฟังกันนะ โอ้ วันนั้นขอบคุณดังอัน ไอ้นั้นด้วยนะ เจริญปอน กราบนมัสการครับ ไอ้พงษ์อะ ครับ ไอ้พงษ์ป่าซางเหมือนกันครับ ไอ้พงษ์ป่าซาง ฟังอยู่เนอะ ฟังกู่วันทุกเจ๊าอะครับผม โอ้ ดีแล้วกะ โอ้ อีกก็โทรมาหากัน ของอีกก็ดีแล้ว ขอบคุณหลายๆกะ เป็นกำลังใจให้ตุลุงเลยครับผม โอ้ ยินดีนักๆเนอะ ไหว้สา สาธุ พี่น้องไอ้พงษ์บ้านแซมเนอะ อันนี้นะ พอมาถึงบ้านแซมก็เอิ้นไปตางบ้านกอกด้วย แม่วันเขา แม่เสมเขาเนี่ย ผดไปตางแม่อำพันธ์ ยานาตาน่ะ ฟังกันอยู่ แม่อำพันธ์ สลาแดงเขาเนี่ย บ้านป่า บ้านหวายเนาะ เจริญปอน เจริญปอน ไหว้สาตุลุง คุณเฒ่าโบกก้างเนาะ เราตื่นมาจับตุลุงก็พอดี เออ ดู แต่มันตื่นแล้วมันจะหลับตุลุงเนาะ ครับ ตื่นมาแล้ว ดี คุณ ไปช่วยงานตุลุงเลย เออ บุญฮักษานะแม่เนอะ จ้า แม่จันโสมโบกก้าง เออ เจริญปอน เจ้า ไหว้สาเจ้าตุลุง เออ แม่สีทอนนะ เจ้า แม่สีทอนหนองโบเนาะ ติดรูปอยู่เนี่ย เออ ใส่มันแน่นเหมือนนะ ใส่ปราการเนาะ เจ้า ฟัง ชัดเจนนี่นะ ฟังพระบาทอุดมกะ เจ้า พระบาทอุด โอ้ เจ้า วันนี้นี่เน็ตแน่ เน็ตอะ ว่าก็หั้น ว่าเปิ้นก็ถ่ายทอด แต่ว่าขอบคุณเนอะ แต่ว่าเปิ้นก็ถ่ายทอดมาทางเฮาไปดูนะ ว่าเปิ้นก็ถ่ายทอดมา โอ้ย นะ สาธุ เจริญปอน แม่อยู่ทางใด แม่บุญปัน ห้วยงูในเจ้า โอ้โห แม่บุญปัน วาเมื่อยังปะกัน เออ ตุ๊ลุงไปนี่เนาะ แม่บุญปัน ตุ๊ ลุงบอกไป เออ ตุ๊ลุงบอกไป โอ้ย ท่านมหาสมชาติ เออ เออ เน้นหนัก เออ เน้นหนักก็ไป ก็เปิ้นเป็นตัวแทนนั่น คืนซื่อขาวนะกะ ท่านพระครูเปิ้นก็ติดงาน เฮือนใหม่สันกำแพงเนี่ย ตุ๊ลุงก็ติดงานเนี่ย ตุ๊ลุงก็ไม่ใช่ย่างนะ ตึงมื้อตึงวันนี่จะได้ย่างนะ เออ ยิหื้อตุ๊ ก็คือว่าหดน้ำดอกอะ กวาดวัดอะ ไม่ได้ไปฮับตานนะ วันที่ 9 เจอกัน เออ วันที่ 9 มาเนอะ วันที่ 9 ปะกัน ปะกัน เออ แล้วก็พร้อมกับอันอย่างก็ หืม กล้วยกาหยัง ก็มี ฮะ เออ นั่นน่ะ ผัดหมี่เอามาเนอะ ลำนะ เออ มอกอะ เจ้า ขอบคุณแม่บุญปันเด้อ เจ้า เออ สาธุ เออ แต่โต้งหาหลายเตื้อ แม่บุญปันเขานี่ เปิ้นเคยมาไหว้ธาตุที่วัดพระธาตุดอยน้อย แม่บุญปันก็ เจริญปอน ไหว้สาเจ้าตุ๊ลุง แม่เสาวลักษณ์เจ้า เออ แม่เสาวลักษณ์ อันนี้ อัน มา ฝนมาตกก็ตุ๊ลุงเลยได้หดน้ำดอก เออ นั่นกะ ถึงว่าน้ำได้ย่างนะ นึกว่าได้ไปฮับตาเนี่ย เจ้า ไหว้สาเจ้าตุ๊ลุง ฟังอยู่นะเจ้า พระบาทอุดมเจ้า โอ้ ขอบคุณหลายๆ เนอะ เจริญปอน เจ้า เจ้า ไหว้สาเจ้า โอ้ วันนี้แม่น้อยมันแตนมา แม่น้อยหายแซบ เจริญปอน เจ้า ไหว้สาคำเดียวครับผม ทำไร โอ้ ท่านพระครู นะตุ๊ลุง ก็มานิด พระครู มานิด ตุ๊ลุงบอกตุ๊ลุงได้หมดอะ มานิดพิชิตสังขาร เออ สืบขัดยศกันหน่อย ตุ๊ลุง อะไรหาแม่น้อย แม่น้อยเอาเข้าบัดตันเมื่อไหร่เดี๋ยวนี้ กำเมืองวันกำอะไรล่ะ ที่โทรมาแต่ก็เรื่องกำลังใจ จะต้องฟังสภาญาติโยมทั้งหลายเพิ่นโทรเนาะ เออ แม่นน่ะ วันนี้เอาสั้นๆ ถามกำเดียวว่าเครื่องเป่าขี้เหงื่อขี้ฝุ่นใบไม้นั้นดีอยู่ก่อ โอ้ ใจ้ ถึงว่านั่นกะ ได้นั่นกะ เออ เอาคนนึกว่ากว่า โอ้ ปิ้วหมดทั้งสอง ดีกะ ดีกะ มันสายไฟก็ยาวดอก อยู่ครับ อยู่ดีมีสุข ตอนบ่าย 3 โมงฟังกันทำเนาะ โอ้ บุตร มันบุตรโทรมาเด้อ ครับ ครับ เดี๋ยวนะ ขอบคุณครับ เดี๋ยวไปเยี่ยมวิสาเดี๋ยวสักหน่อยกันนะ วันนี้ว่างเนาะ เออ นั่นกะ นั่นกะ สาธุ ไหว้สา ไหว้สาครับ ด้วยความเคารพครับ โอ้ เหมือนกันเด้อ ด้วยความเคารพหลวงพ่อเด้อ อ้าว สายสุดท้าย เจริญพร เจ้า กราบไหว้สาเจ้าตุ๊ลุง วันนี้แสลมวันเนอะ ตื่นขึ้นมาก็ได้ไหว้พระฟังธรรมเจ้าตุ๊ลุงแต่เจ๊าแล้วเด้อเจ้า แม่สุแก้ว ศิลาพร ศรีเตี้ย บ้านโฮ่ง หละปูนเด้อ ฟังตุ๊ลุงตึกเจ๊าตึกแลงแล้วเจ้า กราบไหว้สา เจริญพร ขอบคุณหลายๆ เนอะ แม่เด้อ สาธุเจ้า ศิลาพรเนาะ ตุ๊ลุงจ๋ำเป๋นต้องอัน ยกหูกั๋นเน้อ วันพูกก็โทรมาแถมใหม่เนาะ ขอบคุณหลายๆ เน้อ ขอจ๋ำเป๋นต้องตัดสายไปก่อนเนาะ เพราะว่าจะจบเวลา เดี๋ยวฟังท่านพระครูชลธารพิทักษ์ วัดแม่ฮ่องไคร้ แล้วก็ท่านพระอาจารย์ไมตรี นะ คเวสโก วัดพระบาทตากผ้า แม่สมผัสเน้อ แม่บัวผัส กุลัน และนี่เปิ้นอยู่ต้นส้าน ฝาง สามเณรอรักษ์ ปัญโญนันท์ วัดสันเหมืองเน้อ ว่าไปก็ไป แม่บัวผัส แม่ย้อย สันทราย แม่ทิม ป่าแดด ดอนชัย แล้วก็แม่เพ็ญ ขาวเตี้ย คนสู้ชีวิต นพเก้านะ อันนี้คนรุ่นใหม่ แม่บุญเมืองเน้อ หองห้าเน้อ แม่บุญเมืองเน้อ ป้อบุญตัน ป่าไร่ สามยอด ไอ้พงษ์ บ้านแซม ป่าซางเน้อ คนเฒ่าบวกก้าง แม่ศรีทร หนองบัว ไชยปราการ แม่บุญปั๋น ห้วยงูในเน้อ เมืองฝาง แม่สวรักษ์ ไชยปราการ หลวงพ่อมานิษฐาวโร แล้วก็แม่สุแก้ว ศิลาพร ได้ 15 สายก็พอดีละเนาะ เอาละ ศรัทธาญาติโยมตังหลาย ตุ๊ลุงก็บริหารเวลามา ก็สมควรเวลา จะต้องนำรายการจากลาศรัทธาไปก่อน วันพูกก็ค่อยมาฟังกันแถมใหม่ จะมีกิจกรรมเซาะเก็บดอกไม้ไว้หน้อยหลองเน้อ พูกนี้จะมีกิจกรรมไหว้พระฮับศีล โยงข้าวบาตรกันเนี่ยกะนะ วันนี้ก็ขอขอบคุณตังแต่ละหน่วย แต่ละคลื่นตี้เปิ้นได้ ลิงก์สัญญาณไป ขอบคุณศรัทธาญาติโยมตี้ฟังกันตวย โจคดีมีชัยเหมือนกั๋นจุคนจุต้านเน้อ จัตตาโร ธัมมา วัฑฒันติ อายุ วัณโณ สุขัง พลัง